ⴰⵢⵜⵎⴰ ⴷ ⵉⵙⵜⵎⴰ, ⵙⵙⵍⴰⵎ ⵏ ⵕⴱⴱⵉ ⴼⵍⵍⴰⵡⵏ, ⴱⵔⵔⴽⴰⵜ ⴷⵉⴷⵏⵖ ⵖ ⵓⵖⴰⵡⴰⵙ ⵏⵏⵓⵏ ⵜⴰⴷⴰⵎⵙⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵉⵏⵓ. ⴰⵖⴰⵡⴰⵙ ⵉⵙⵏⵓⴱⴱⵓⵛⵏ ⴼ ⵍⵉⵎⴰⵕⴰⵜ ⵏ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⴷ ⵓⵙⴱⵓⵖⵍⵓ ⵏⵏⵙ. ⴰⵔ ⵓⴽⴰⵏ ⵙⵓⵍ ⵏⵜⵜⵇⵇⵍ ⵙ ⵓⵣⵔⴼ ⵏ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ ⵣⵖ 1962, ⵖ ⵓⵣⵎⵣ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵍⵍⵉ ⵎⵓⵙⵙⴰⵏ ⵉⵜⵜⵅⵚⴰⵕ ⵓⴼⴰⵔⵙ ⵖ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ 250000 ⵡⴰⵙⵙ ⵖ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ, ⵜⵍⴽⵎ ⵜⵎⵎⴰⵖⵜ ⵏⵖⴷ ⵏⵏⵉⵣⴰⵄⴰⵜ 450 ⵏⵏⵉⵣⴰⵄ ⵖ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ. ⵎⴰⵢⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵃⵢⵢⴰⵏ ⴰⴷ ⵏⴰⵡⵉ ⴰⵎⵙⴰⵡⴰⴹ ⴼ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵏ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ, ⵏⵙⴰⵡⵍ ⴼ ⵓⵣⵔⴼ ⵏⵏⵙ. ⴰⵜⵉⴳ ⵏ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ ⴰⵙ ⵔⴰⴷ ⴷⵉⴷⵓⵏ ⵏⵕⵥⵎ ⵜⴰⴳⵔⴰⵡⵜ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵖ ⵓⵖⴰⵡⴰⵙ ⵏⵏⵓⵏ ⵜⴰⴷⴰⵎⵙⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵉⵏⵓ. ⵎⵏⵛⴽ ⴰ ⵜⵜⵅⵚⴰⵕ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵖ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ? ⵎⵏⵛⴽ ⴰ ⵜⵜⵅⵚⴰⵕ ⵜⴷⵔⵉⵎⵜ ⵢⵓⵎⴰⵏ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⴽⵔⴰⵢⴳⴰⵜ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵣⵖ ⵍⵉⵃⵜⵉⵊⴰⵊⴰⵜ ⴷ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ ⵖ ⵢⵉⴳⵔ ⵢⵓⵎⴰⵏ ⴷ ⵓⵙⵍⵉⴳ ⴷ ⵉⵣⵡⵉⵍⵏ? ⴰⵣⵔⴼ ⵏ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ ⴰⵙ ⵔⴰⴷ ⴷⵉⴷⵓⵏ ⵏⵕⵥⵎ ⵙ ⵓⵙⴰⵍⴰ ⵏ ⵜⴳⵔⴰⵡⵜ ⴰⴷ. ⵎⴰⴷ ⵢⵉⵡⵉⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⵓⵔ ⵉⴼⴼⵓⵖ ⵓⵣⵔⴼ ⵏ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ ⵣⵖ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 1962? ⵎⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⵜⴰⵏⵏⴰⵢⵜ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⴷ ⵍⴱⴰⵟⵕⵓⵏⴰ ⴷ ⵉⵏⵎⵓⵍⴰ ⴼ ⵓⵣⵔⴼ ⵏ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ? ⴰⵢⵜⵎⴰ ⴷ ⵉⵙⵜⵎⴰ, ⴰⴼ ⵏⵙⴰⵡⵍ ⴼ ⵉⴳⵣⵎⴰⵏ ⴰⴷ, ⵉⵃⴰⴹⵕ ⴷⵉⴷⵏⵖ ⵙⵙⵉ ⵃⴰⵙⴰⵏ ⵏⴰⴼⵙⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⵏⴱⴷⴰⴷ ⵖ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⴷ ⵜⵜⴽⵡⵉⵏ ⵍⵎⵉⵀⴰⵏⵉ. ⵙⵙⵉ ⵃⴰⵙⴰⵏ, ⵎⵔⵃⴱⴰ ⴱⵉⴽ. ⵎⵔⵃⴱⴰ ⴱⵉⴽ. ⵔⵉⵖ ⴰⴽ ⵙⵇⵙⴰⵖ ⵙⵙⵉ ⵃⴰⵙⴰⵏ ⵏⴰⴼⵙⵉ, ⵎⴰⵅ ⴰⵢⵍⵍⵉⵖ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵍⵃⵓⴽⵓⵎⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⵣⵔⵉⵏⵉⵏ ⵓⵔ ⵥⴹⴰⵕⵏⵜ ⴰⴷ ⵙⵙⵓⴼⵖⵏⵜ ⵢⴰⵏ القانون التنظيمي للإضراب? ⵏⵀⴰⵕ ⵎⵉ ⵏⵇⵇⴰⵔ أن القانون التنظيمي للإضراب ⵓⵔ ⴷ ⵉⴼⴼⵉⵖ ⵛⵉ حيز الوجود, ماشي مشكل الحكومات. بل ⵏⵀⴰⵕ ⵎⵉ ⵏⵇⵇⴰⵔ الفشل إخراج القانون التنظيمي, ⵏⴱⴷⴰ ⵏⵅⵥⵥⴰⵕ الأطراف الثلاث, أنه فيها النقابات, فيها الدولة طرف, النقابات, الباطرونا. ⵏⵀⴰⵕ ⵎⵉ ⵏⵇⵇⴰⵔ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⴼⴼⵖ القانون التنظيمي, أنه ⵢⵓⵙⵉ ⴷ ⴳⵉ فترات متعاقبة للحكومات, إلا أنه ⵉⵜⵜⵄⴰⵇⴱ ⵓⵔ ⵉⴼⴼⵉⵖ ⵛⴰ حتى البرلمان. ⵙⵙⴰⴱⴰⴱ ⵉⵏⵙ أنه هناك اتجاهين. الاتجاه الأول أنه ⵏⵀⴰⵕ ⵎⵉ ⵏⵇⵇⴰⵔ تقنين القانون التنظيمي, ⴷⵉⵏ ⵍⴱⵄⴰⴹ ⵇⵇⴰⵔⵏ ⴰⵡⴷⴷⵉ أنه التقنين هو التقييد ⴳ الحريات النقابية. ⴷⵉⵏ ⵉⵊⵊ ⵏ الاتجاه الثاني ⵉⵇⵇⴰⵔ ⴰⴽ ⴰⵡⴷⴷⵉ تقنين القانون الإضراب, القانون التنظيمي, ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵇⴰⵏⵓⵏ ⵉⵜⵜⵇⵏⵏⴰⵏ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ, ⵏⵜⵜⴰ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵕⵕⴰⴱⵉⵟ, ⵏⵉⵖ ⵉⵊⵊ ⵏ الأداة, الوسيلة ⵎⵉ ⵣⵉ ⵖⴰ ⵏⵏⴹⴹⵎ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ, ماشي أي وقت ⵉⵅⵚⵚ ⴰ ⵏⴳ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ بدون إشعار لا الباطرون, لا السلطات المحلية, لا جهاز التفتيش المكلف ⴳⵉ ⵍⵇⵉⵟⴰⵄ. ⵉⵖ ⵏⵓⵔⵔⵉ ⵖⵉⴽⴰⴷ ⵙ ⵎⴰⵢⴰⴷ, يعني ⴰⵔ ⵏⵙⴰⵡⴰⵍ ⴼ تقريبا ⵢⴰⵏ 50 ⵄⴰⵎ, ⵣⵖ 1962 ⵓⵔ ⵙⴰⵔ ⵉⴼⴼⵓⵖ, ⵎⴰⵅ ⴰⵢⵍⵍⵉⵖ ⵓⵔ ⵊⵊⵓ ⵥⴹⴰⵕⵏ ⵣⵄⵎⴰ ⴰⴷ ⵎⵡⴰⴼⴰⵇⵏ ⴳⵔⴰⵜⵙⵏ? ⵏⵇⵇⴰⵔ ⵣⵉ ⵍⴼⴰⵜⵔⴰ ⵏ 1962, جميع الدساتير ⴳⴰⵄ ديال المغرب, إلا أنه ⴳⵉ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ 2011 ⵏⵥⴰⵕ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ ⴰ ⵜⵉⵏ ⵓⵔ ⵜ ⵢⵓⵛ ⴰⵙ ⵓⵊⵍⵍⵉⴷ ⵏⵏⵖ ⵍⵃⴰⵙⴰⵏ, ⵓⵊⵍⵍⵉⴷ ⵏⵏⵖ محمد السادس ⴰ ⵜ ⵉⵏⵚⵕ ⵕⴱⴱⵉ, ⴳⵉ ⵍⵅⵉⵟⴰⴱ ⵉⵏⵙ أنه يأكد على أساس خمس الآن ⴳⵉ ⵍⴱⴰⵔⵍⴰⵎⴰⵏ, ⴳⵉ 11 أكتوبر 2000, ⵉⵇⵇⴰⵔ على أساس أنه ⵉⵅⵚⵚⴰ إقرار وجود قانون تنظيمي للإضراب. ثم ⵢⵓⵙⵉ ⴷ ⴳⵉ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ, ⴳⵉ المادة 29, ⵉⵏⵙⵅ ⴰⵙ. ⵢⵓⵙⵉ ⴷ ⴳⵉ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵎⴰⴷⴷⴰ ⵏⵏⵉⴹⵏ ⵉⵇⵇⴰⵔ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵉⴼⴼⵖ القانون التنظيمي, يحدث لأول مرة, يتحدى الولاية التشريعية الأولى. بمعنى ذلك ⵜⵉⵡⴹ ⵍⵓⵇⵜ ⵎⵉ ⵖⴰ ⵙ ⵏⴼⴽⴽⴰⵕ جميع الأطراف, ⵙ ⵏⴼⴽⴽⴰⵕ جميع الأطراف ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴳⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ, نقابة وحكومة وحتى الباطرونا, بمعنى أرباب العمل, أنه نحاول ⴳⵉ التقنين ⴰ ⵏⵄⵢⴰ ⴳⵉ ما يسمى التوازن جميع الأطراف. كلشي الغرض الأساسي وهو ⴰ ⵏⴼⴽⴽⴰⵕ ⴳⵉ التنمية الاقتصادية الاجتماعية ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ في ظل الظروف ⴳ ⵉⵍⵍⴰ المغرب, ⴳⵉ ما يسمى الأزمة العالمية ⴳⵉ ⵉⵜⵜⵄⵉⵛ ⵍⵄⴰⵍⴰⵎ ⴽⴰⵎⵍ, ⴰ ⵏⴼⴽⴽⴰⵕ ⴳⵉ ⵍⴼⴰⵜⵔⵉⵢⵜ ⴰ ⴱⴰⵛ ⴰ ⵏⵀⵡⴰ ⴰⴷⴰⵜ. ما معنى ⴰ ⵏⵀⵡⴰ ⴰⴷⴰⵜ? ⵏⵀⴰⵕ ⵎⵉ ⵏⵇⵇⴰⵔ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ أنه ⵉⵜⵜⵏⵜⴰⵊ ⴷ ⵅⴰⵙ بزاف المشاكل ⴳⵉ الاقتصاد إلى آخره. ⴰ ⵏⵥⵕ مثلا ⵍⵎⴰⵛⴰⴽⵉⵍ ⵍⵍⵉ ⵉⵙⴽⴰⵔ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ, ⵔⴰ ⵏⵙⴰⵡⵍ ⴼ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵏ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ ⵖ ⵕⵕⵓⴱⵓⵕⵟⴰⵊ ⴰⴷ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰⵏ. لا تغرد الفلوس. الموظف قطاع العدل يعاني. ما يمكنش يدير هادشي بوحدو إلا إلا كان دافعو شي واحد. العمل النقابي كيعطينا الكرامة. راه ما يناهز 15 طن اللي ضاعت لينا ديال الأنسولين. ⵎⵛⵜⴰ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵏ ⵓⵙⵍⴰⴳ? ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵇⵙⵉ ⵉⴽⵜⵜⵉⵏ ⴰⵢ ⵙ ⵖⴰⵡⵙⴰⵏ ⴷⴰⵖ ⴼ ⵉⵎⵏⵜⵉⵍⵏ ⵏ ⵓⵙⵍⴰⴳ ⵓⵏ. ⴳⵔ ⵉⵙⴷⴰⵡⵏ ⴰⴷ ⴳ ⵜⵙⵏⴱⴹⴰⵢⵜ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ ⴳ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ, ⴷ ⵓⵢⴰⴷ ⵢⵓⴷⵊⴰ ⵉⵎⴰⵔⴰⵢⵏ ⵏ ⴹⴹⴱⵟ ⴰⴷ ⵙⴱⴷⴷⵏ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ. ⵉⵖ ⴷ ⵓⵔ ⴱⴱⵉ ⵜⵙⴽⵔⵜ ⵣⵣⵉⵢⴰⵕⴰ ⵏ ⵍⵎⴰⵃⴰⴽⵉⵎ ⴰⴷ ⵜⵥⵕⵜ ⵎⴰ ⵉⵜⵜⵄⴰⵏⴰ ⵍⵎⵓⵡⴹⴹⴰⴼ ⵏ قطاع العدل. ⵍⵎⵓⵡⴹⴹⴰⴼ ⵏ قطاع العدل يعاني, ⵓⵔ ⵉⵜⵜⵉⵍⵉ ⵎⴰ ⵢⵙ ⵏⵅⴷⴷⵎ ⵏⴽⴽⵏⵉ. ⵓⵔ ⵉⵎⵙⴰⵙⴰ ⵍⵃⵓⵙⵉⵏ ⴷ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⴳ ⵜⵙⵏⴱⴹⴰⵢⵜ ⵜⴰⵎⵏⵣⵓⵜ, ⴷⴰ ⵉⵜⵜⴰⵏⵏⴰⵢ ⵎⴰⵙ ⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵏ ⵏⵏⵙ ⴷⴰ ⵜⴷⴷⵓⵏ ⴳ ⵓⵏⵣⵡⵉ ⵓⵔ ⵉⵔⵡⵉⵏ, ⵏⵖⴷ ⵎⵉⵎⴽ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ ⵉⵙ ⵓⵢⴰⴷ ⵉⵙⵖⴰⵡⵙⴰ ⵢⴰ ⵖⵉⵔⵉ. ⵍⴰ, ⵓⵔ ⴰⵙ ⵇⵓⵍ ⵀⴰⵜⵉ, ربما الواقع يحدد نفسه ⵍⵍⵉ ⵙ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ. هذا ظروف العمل, شوف أربعة طبالي ⵖ ⵍⴱⵉⵔⵓ, ⵡⴰⵏ ⵉⵍⵍⴰ ⵡⴰⵏ ⵛⴽⴰ, ⵣⵄⵎⴰ ما كدير الدور, ⴰⵔ ⵜⵙⴽⴰⵔ ⴹⴹⵓⵕⵓⴼ, ⵓⵔ ⴳⵉⵡⵏ ⵎⴰ ⵖ ⴰ ⵜⵣⵔⴰⵢⵜ, ⵎⴰ ⵖ ⴰ ⵜⵙⵔⵓⵙⵜ, فهمتي. ⵉⵖ ⴷ ⴽⵛⵎⵏ المتقاضون ولا المحامون ولا كتاب المحامون, ⵀⴰⵜⵉ ⵚⴰⴼⵉ ⵍⴱⵉⵔⵓ, surtout ⵚⵚⵉⴼ, ⴹⴰⵕⵓⵔⵉ ⵜⴳⴳⵉⵣ. ⴼⴽⴰⵏ ⵉⵎⴰⵔⴰⵢⵏ ⵏ ⴹⴹⴱⵟ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵜⵉⵙⴹⴰⵔ ⵏ ⵓⵖⵔⵉ ⵉ ⵜⵖⵓⵔⵉ ⵓⵙⴽⴽⵉⵔ ⵏ ⵓⵙⵍⴰⴳ ⴳ ⵓⵙⴷⵉⴷⴰⵏ. ⵎⴰⴽⴰ ⴰⵙⴱⴷⴷⵉ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵇⴰⴷ ⵉⵍⵉⵏⵜ ⵖⵓⵔⵙ ⵜⵢⴰⴼⵓⵜⵉⵏ ⵓⵔ ⵉⵥⵉⵍⵏ ⵖⵉⴼ ⵉⵙⵏⴰⵔⴰⵜⵏ. ⵉⵙ ⵓⵔ ⵉⵍⵍⵉ ⵢⴰⵏ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵖⴰⵙ ⴰⵙⵍⴰⴳ? ⵏⵙⴽⵔ ⵛⵛⴰⵕⴰ, ⵏⵙⴽⵔ ⴱⴰⵍⴰⵖⴰⵜ ⵓⵔ ⴳⵉⵙ ⵏⵏⵉ ⵍⴰ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ ⵍⴰ ⵃⵜⵜⴰ ⵃⴰⵊⴰ. ⵀⴰⵜⵉ ⴽⴰⵢⵏ ⵍⵀⴰⴷⴰⴼ ⵏⵏⵖ ⵓⵔ ⵜ ⵉⴳⵉ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ ⵄⵉⴱⴰⴷ ⵍⵍⴰⵀ, ⵅⵚⵚⴰ ⴽⴰ ⵎⴰ ⵜ ⵉⴼⵀⵎⵏ. ⵀⴰⵜⵉ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ, ⵓⵔ ⴰ ⵏⴼⵜⵜⵓ ⴰⵔ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ ⴰⵔ ⴽⵉⵖ ⵏⵙⵜⵓⴼⴰ جميع الأشكال النضالية الأخرى. ⵡⴰ ⴰⴷ ⵓⵔ ⵜⵚⵓⵡⵡⵕ ⴱⵍⵍⵉ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱⴰⵜ ⵓⵔ ⵜⵏⵜ ⵏⵙⴽⵉⵔ ⵡⴰⵍⵓ, ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵖⵉⵔ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ ⵓⵔ ⵏⵙⴽⵉⵔ ⵢⴰⵜ. ⵏⵎⴰⵜⵜⵉ ⵙ ⵡⴰⵏⵙⴰ ⵏ ⵓⵏⵎⴰⵍⵓ, ⵢⴰⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰⴼⴰⴷ ⵙⵜⵉⵏ ⴰⵎⵙⴷⵓⵍ ⵏ ⵓⵙⵍⴰⴳ ⵏ ⵓⵙⵉⵖ ⵓⵎⴰⵔⵉⵙ ⴷ ⵓⵙⴼⴰⵍ ⵏ ⵓⵣⵎⵣ ⴷ ⵉⵎⵢⴰⵏⴰⵡⵏ, ⴰⵏⴰⵡⵏ ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵜⵜⴰⵏⵏⴰⵢⵏ ⵉⵎⴰⵔⴰⵢⵏ ⵏ ⴹⴹⴱⵟ ⵎⴰⵙ ⴳⴰⵏ ⵉⵎⴰⵙⵙⵏ ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵜⵜⴰⵊⵊⴰⵏ ⵉⵙⵓⵜⵓⵔⵏ ⵏⵙⵏ ⴰⴷ ⴰⵡⴹⵏ. ⵢⵉⵍⵉ ⵖⵡⴰⴷ ⵢⴰⴹⵏⵉ, ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍ ⵏⵜⵜⴰⵏ ⵉⵎⵇⵇⵓⵔⵏ, ⵀⵓⵡⴰ ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍ ⵏ ⵜⴱⴱⵉⵜ ⵖ ⵓⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵜⵖⵔⴰⴷ ⵏ ⵍⵎⵓⵡⴹⴹⴰⴼⵉⵏ, ⵏⵖⴷ الاقتطاع لأجور الموظفين. ⵍⵉⵇⵜⵉⵟⴰⵄ ⴰⴷ ⴰⵔ ⵏⵜⵜⵉⵏⵉ ⵏⴽⴽⵏⵉ ⵓⵔ ⵉⴳⵉ ⵇⴰⵏⵓⵏⵉ, ⵓⵔ ⵉⴱⵏⵉ ⴼ ⵃⵜⵜⴰ ⴽⵔⴰ ⵍⵇⴰⵏⵓⵏ, ⵍⵉⴰⵏⵏⴰ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⵔ ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ ⵓⵔ ⵜⴰ ⵉⵟⵟⴰⴼ ⵍⵇⴰⵏⵓⵏ ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵏⴹⴹⴰⵎⵏ ⴰⵙⵍⴰⴳ ⵏⵖⴷ ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵏⴹⴹⴰⵎ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ. ⵙⵜⵉⵏ ⵜⴰⵖⵍⵉⵙⵜ ⴰⴷ, ⴱⴷⴷⴰⵏⵜ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵜⵉⵏⵓⴼⴰ ⵏ ⵜⵙⵏⴱⴹⵜ ⵜⴰⵎⵏⵣⵓⵜ ⴳ ⵓⵇⵇⵍ ⵏ ⵓⵖⵓⵍ ⵏ ⵍⵎⵓⵡⴹⴹⴰⴼⵉⵏ. ⵓⴱⵓⵢ ⵙⴳ ⵜⵖⵔⴰⴷ ⴷ ⵜⴰⵙⵜⵓⵜ ⵏ ⵜⵙⵏⴱⴹⵜ ⴷ ⵉⵙⵓⵜⵓⵔⵏ ⵉⵏⴰⵎⵓⵏⵏ ⵉⵡⵉⵏ ⵙ ⵓⵙⴽⴽⵉⵔ ⵏ ⵢⴰⵜ ⵜⵡⴰⴷⴰ ⵏ ⵓⵖⵓⵍ. ⵍⵎⵓⵡⴹⴹⴰⴼⵉⵏ ⵥⵕⴰⵏ بأن ⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⴱⴷⵓⵏ ⴽⵔⴰ الاحتجاج في القضية د ظروف العمل ⵍⵍⵉ ⵓⵔ ⴳⴰⵏⵉⵏ مواتية. غير هاد الإخوان ⴰⵔ ⵜⵜⵎⵓⵏⵏ ⵉⵎⵉⴽ ⵙ ⵉⵎⵉⴽ باش يمكن ⴰⴷ ⵙⴽⵔⵏ وقفة احتجاجية. ثانيا، ⵔⴰⴷ ⵙⴽⵔⵏ احتجاج تاع على بعض المطالب الوطنية. ⴰⵙⵍⴰⴳ ⵉⴳⴰ ⴰⵣⵔⴼ ⵉⴽⴼⵍ ⵉⵜ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ, ⵉⵎⴽⵉ ⴰⴷ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⴳⴰⵏ ⴰⵙⵍⴰⴳ, ⴷⴰ ⵜⵜⴰⵏⵏⴰⵢⵏ ⵎⴰⵙ ⴰⵣⵔⴼ ⴰⴷ ⵓⵔ ⵖⵓⵔⵙ ⵜⵉⴼⴰⴷⵉⵡⵉⵏ. ⵢⴰⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴷⴷⵖ ⵉⵙⵙⵏ ⵜⴰⵎ ⵏ ⵉⵙⵍⴰⴳⵏ. 8 أيام ديال الإضراب. الهدف ⵏⵏⵖ ⵖ ⵓⵎⵎⴰⵙ الإضرابات ليس باش نعرقلو المصلحة للمواطن، وإنما ⵏⴽⴽⵏⵉⵏ كاع، يعني، المصلحة للمواطن تفوت كل شيء، ولكن العراقيل، الوضعية ⵍⵍⵉ ⵖ ⵏⵜⵜⵄⵉⵛ، المشاكل ⵍⵍⵉ ⵖ ⵏⵜⵜⵄⵉⵛ، تتستدعي باش ⵏⵙⴽⵔ الإضرابات. ⴳ ⵜⴷⴷⴰⵔⵜ ⵜⵓⵎⵍⵉⵍⵜ, ⴷⵉⴳ ⵢⴰⵜ ⵜⵙⵏⴱⴹⵜ ⵜⴰⵎⴳⴳⴰⵔⵓⵜ, ⵜⵓⵙⴼⴰⵍ ⵢⴰⵜ ⵜⵡⴰⴷⴰ ⵏ ⵓⵖⵔⵉ ⵓⵙⵇⵇⴰⵎⵓ ⵏ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵏ ⵓⴼⴳⴰⵏ, ⴰⵎⵎ ⵓⵙⵓⵜⵔ ⵏ ⵉⵎⴽⵓⵔⴰⵢ ⵉ ⵜⵙⵏⴱⴹⵜ ⴰⵙⴱⴷⴷⵉ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⵙ ⵙ ⵓⵇⵇⵍ ⵏ ⵓⵙⵎⵓⵔ ⵏ ⵓⵙⵍⴰⴳ. ⵡⴰⵢⵏⵏⵉ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ ⴰⴷ, ⵀⴰⵜⵉⵏ ⵉⴱⴷⴰ ⴳ الوقفة د الكرامة ⵍⵍⵉ ⵏⵙⴽⵔ قدام المؤسسة د الأعمال الاجتماعية ⴳ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⴳ 28/9/2011, ⴷⴰ ⵏⵟⴰⵍⴱ, ⵓⵔ ⴰ ⵏⵟⴰⵍⴱ ⵙ ⵃⵜⵜⴰ ⵜⴰⵔⵔⵢⴰⵍⵜ ⴰⴷ ⵜⵣⴰⵢⴷ ⴳ ⵚⵚⴰⵍⵉⵕ ⵏⵏⵖ. ⵏⴽⴽⵏⵉ الوضعية المادية ⴷⴰ ⵏⵜⵙⵡⴰⵙ، ولكن ⵉⵍⵍⴰ الوضع الاجتماعي. ⴰⴱⴷⴷⵉ ⴰⴷ ⵓⵔ ⵉⵜⵜⵓⴳⴰ ⵖⵉⴼ ⵉⵙⵓⵜⵓⵔⵏ ⵏ ⵉⵔⵣⴰⵏ, ⴰⵛⴽⵓ ⵉⵙⵓⵜⵓⵔⵏ ⴰⴷ ⵜⵜⵓⵍⴽⴰⵎⵏ. ⴰⵡⵜⵜⴰⵙ ⵏ ⵓⴱⴷⴷⵉ ⴰⴷ ⴷ ⵉⵙⵓⵜⵓⵔⵏ ⵍⵎⵄⵏⴰⵡⵉⵢⴰ, ⴰⵢⴰⴷ ⴰⵢⴷⴰ ⵜⵜⵄⴰⵡⴰⴷⵏ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⴳⴰⵏ ⴰⵙⵍⴰⴳ, ⴳ ⵢⴰⵏ ⵓⵣⵎⵣ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵄⴰⵢⴰⴷ ⴷⵉⴽⵙ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵏ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⴰⵙⵍⴰⴳ ⵙ ⴹⴰⵕⵜ. على الصعيد الوطني ⵏⴽⴽⵏⵉ النسبة تتراوح الآن ما بين 60 65%. ⴰⵛⴽⵓ ⵉⵍⵍⴰ تأثير ⵏ الاقتطاع، ⵉⵍⵍⴰ، الحقيقة تبين بأنه الاقتطاع ⵉⵙⴽⵔ ⵉⵎⵉⴽ ⵏ تأثير في نسبة المشاركة في الإضرابات ⵏⵏⵖ. ⵎⵛⵜⴰ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⴽⵍⵍⴰⴼ ⵓⵙⵍⴰⴳ ⴰⴱⴰⵔⴰⵣ ⵏ ⵜⵣⵔⴼⵉ? ⵙⴰⵄⵉⴷ, ⵍⵎⵓⵏⵜⴰⴷⴰⴱ ⴰⵎⵜⵓⵢⴰ ⵉⵇⵍⵉⵎⵉ, ⵖⵓⵔⵙ ⵜⴰⵎⵔⴰⵔⵓⵜ ⵙⴳ ⵜⵉⵔⵎⵉⵜ ⵏⵏⵙ ⵜⵓⵙⵔⵉⴷⵜ ⴷ ⵉⵎⴰⵔⴰⵢⵏ ⵏ ⴹⴹⴱⵟ. الصندوق ديال المحكمة أيضا يتأثر، المبلغ ديال المصاريف القضائية تيكون قليل، وبالتالي تيتم تفويت واحد المجموعة تاع المداخيل على الدولة ما كتدخلش ليها، سواء تعلق الأمر بالمصاريف القضائية أولا بالغرامات التي يتم تحصيلها. يا مسؤول، هاد الشي ماشي معقول، يا مدير يا مسؤول، هاد الشي ماشي معقول. ⵙⴳ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ, ⴷⴰ ⵜⵜⴰⵏⵏⴰⵢ ⵜⵎⵀⵍⴰ ⵏ ⵜⵙⵏⴱⴹⵜ ⵉⴱⴳⴰⴹⵏ ⵉⵅⴰⵜⴰⵔⵏ ⵜⵜⵓⵡⵏ ⵙⴳ ⵉⵙⵍⴰⴳⵏ, ⴷⴰ ⵜⵜⴹⴰⵚⴰⵏ صناديق الاستخلاص ⵏ ⴽⵓⵍ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵏ ⵜⵥⵔⴼⵜ ⵙⴳ ⵉⵎⴰⵥⵏ. أتحدث عن مبالغ مهمة جدا يتم تفويتها، بأن الدولة لا تستفيد منها، لأنه شخص يتوصل باستدعاء بمثابة إنذار في إطار 640، تيجي، تيمشي للصندوق من أجل استخلاص هذه الغرامة، ما كيلقاش الموظف اللي ياخذ منه المبلغ، بالتالي كيمشي، قد يعود وقد لا يعود. ⵓⵔ ⴷ ⵛⴰ ⵖⴰⵙ ⴰⴱⴰⵔⴰⵣ ⴰⵏⴰⵎⵓⵏ ⴰⵢⴷⴰ ⵉⵜⵜⴷⴷⵔⵏ ⴳ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵜ ⵏ ⵉⵙⵍⴰⴳⵏ. ⵢⴰⵜ ⵜⴷⵔⴰⵡⵜ ⵜⵓⵙⵍⵉⴳⵜ, ⵉⴱⴷⴷⴰ ⵓⵎⴰⵙⴰⵢ ⵏⵏⵙ ⵙ ⵉⴼⴰⵙⵙⵏ ⵉⴽⵔⴼⵏ, ⵉⵏⴰⵡⵔⵏ ⵙⵜⵉⵏ ⵜⴰⵖⵜⴰⵙⵜ ⵏ ⵓⵙⵍⴰⴳ ⴷ ⴽⵓⵍⵛⵉ ⵉⴱⴷⴷⴰ. Les concurrents ديالنا راهما كيشريو الحوت وحنا تمنعنا من شراء الحوت، وإلا ما خدينا الحوت في هاد الوقت هذا، يعني راه ما يمكنش نستمرو في العمل، لأن غادي نضطرو نتوقفو على العمل. أيا شوفو كل شي، هاد الشي راه غادي نلوحوه، راه ما يناهز 15 طن اللي ضاعت لينا ديال لانشوبة، ولكن ضاعت لينا فرصة ديال الشراء اللي هي دابا راه هي في 5 أيام هذه ولا 6 أيام، اللي حقيقة كنقدرو نشريو بين 80 حتى ل 100 طن يوميا. ⵙⴳ 80 ⴰⵔ 100 ⵏ ⵟⵓⵏ ⴽⵓ ⵢⴰⵙⵙ, ⴰⵢⴰⴷ ⴷⴰ ⵉⵙⵏⵄⴰⵜ ⵎⴰⵙ ⵜⴰⴷⵔⴰⵡⵜ ⵜⵣⴳⵍ ⵖⵉⴼ ⵜⵎⵙⵖⵜ ⵄⵍⴰ ⵃⴰⵍ 600 ⵟⵓⵏ ⵏ ⵉⵙⵍⵎⴰⵏ, ⴷ ⵓⵏⵛⵜⴰ ⵉⵅⴰⵜⵔ ⴳ ⵜⴷⴰⵍⴰ ⵏ ⵓⵅⵣⴰⵏ ⵉⵖⵉ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵣⵔⴰ. الإضراب الأول خسرنا ما يفوق واحد 4 المليون د الدرهم اللي خسرناها، بالإضافة إلى خسرنا تقريبا واحد، ما قدرناش نشريو تقريبا 300 ولا 400 طن ديال الحوت. ⵢⴰⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵙ ⵓⵖⴰⵡⵏ ⵓⵙⵓⵎ ⵏ ⵓⵙⵓⵔⵙ, ⴰⵛⴽⵓ ⵜⴰⴷⵔⴰⵡⵜ ⵜⵍⵍⴰ ⴳ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵓⵔⵙ ⵉⵛⵇⵇⴰⵏ, ⴹⴰⵕⵜ ⵏ ⵓⵙⵖⵣⵉⴼ ⵏ ⵓⵙⵍⴰⴳ ⵉ 6 ⵏ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ. ⴷⴰ ⵉⵜⵜⴰⵍⵉ ⵓⵙⵓⵔⵙ ⴰⵛⴽⵓ ⵓⵔ ⵉⴳⵉ ⴰⵙⵍⴰⴳ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ. هذا ثاني إضراب، لأن أول إضراب امتد من 29 مارس ل 13 أفريل، وتنأكد دائما بأنه هي إضرابات غير شرعية، إضرابات قانونية اللي كتدخل في إطار الابتزازات والمساومات مع المشغل مباشرة. ⴷⴰ ⵜⵜⴰⵣⵏ ⵜⴷⵔⴰⵡⵜ ⵜⵉⵍⵓⵎⴰⵙ ⵉ ⵢⴰⵏ ⵓⵎⴰⵙⴰⵢ ⵏ ⵓⵏⵎⴰⵍⵓ ⵙ ⵍⵉⴱⵜⵉⵣⴰⵣ, ⴷⴰ ⵜⵙⵙⵓⵜⵓⵔ ⵙ ⵓⵔⵣⵣⵓ ⵏ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⴰⵖⵓ, ⵢⴰⵏ ⵓⵣⵎⵣ ⴷⴰ ⵜⵙⵡⵓⵔⵉ ⴷⵉⴽⵙ ⵜⴷⴰⵍⴰ ⵏ ⵓⵣⵏⵣⵉ ⵖⵉⴼ ⵍⵉⵄⴰⴷⴰ ⵍⴱⵕⵎⴰⵊⴰ ⵏ ⵉⵙⵓⵜⵓⵔⵏ ⵉⴳⵎⴹⴰⵏⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⵓⵔ ⵣⵍⵏ ⵉⴷⵔⴰⵡⵏ. On a des pertes au niveau de l'achat des matières premières parce que dans ce moment-là, exactement, il y a du poisson, de l'anchois en particulier cas, soit sur Agadir, soit sur Tan-Tan, soit sur tous les ports principaux, parce que c'est la période vraiment fondamentale pour nous, parce qu'on se stocke dans cette période pour après servir tous nos clients pendant l'année. ⴳ ⵜⵢⴰⴼⵓⵜⵉⵏ, ⵜⴰⴷⵔⴰⵡⵜ ⵖ ⵓⵣⵎⵣ ⴰⴷ ⵓⵔ ⴷⴰ ⵜⵣⴰⵍ ⵖⴰⵙ ⵉⴷⵔⵉⵎⵏ ⵖ ⵓⵣⵎⵣ ⵏ ⵓⵙⵍⴰⴳ, ⴷ ⵜⴼⵔⴽⵜ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⵜⵜⵉⵍⵉ ⴷⵉⴳⵙ ⵓⴼⴰⵔⵙ, ⵎⴰⴽⴰ ⴷⴰ ⵜⵣⴰⵍ ⴰⵡⴷ ⵉⴷⵔⴰⵡⵏ ⵏⵏⵙ ⵖ ⵓⴳⵎⵎⴰⴹ. On perd soit sur les clients, on perd sur les fournisseurs au niveau de la fidélité et on perd aussi surtout ces charges fixes qu'on continue à soutenir parce qu'on a fait un gros investissement ici de presque 30 millions de dirhams. ⵙⵓⵍⵏⵜ ⵜⵎⵉⵜⴰⵔ ⵏ ⵓⵙⵓⵔⵙ ⵓⵔ ⴼⵓⴽⴽⵉⵏⵜ, ⴰⵛⴽⵓ ⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⵉⴳⵓⴷⴰⵔ ⵏ ⵜⴷⵔⴰⵡⵜ ⵢⴰⵏ ⵓⵎⵏⴰⴷ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⵉⵏⴰⵡⵔⵏ ⴷ ⵜⵏⴰⵡⵔⵉⵏ ⵏ ⵜⴷⵔⴰⵡⵜ ⴷⴰ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵎⴰⵙ ⴰⵙⵍⴰⴳ ⵉⴳⴰ ⴰⵣⵔⴼ ⴳ ⵡⴰⴷⴷⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⴳ ⴷⴰ ⵜⵜⵉⴷⵉⵔⵏ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵜⴷⵔⴰⵡⵜ. ⵉⵔⴳⴰⵣⵏ ⴷ ⵜⵓⵜⵎⵉⵏ, ⴷ ⴳⵔⴰⵜⵙⵏ ⵎⴰⵢⴷ ⵉⵜⵜⵎⵓⵏⵏ ⴷ ⵉⵛⵉⵔⵔⴰⵏ. ⴷ ⵓⵎⵏⵜⵉⵍ ⵏ ⵓⵙⵍⴰⴳ ⴰⵀⵔⴰⴹ ⵏ ⵢⴰⵜ ⵜⵏⴰⵡⵔⵜ. قال لي سبيتيني، عطاني طرد بأنني شاتماه، كتب داكشي بوحدو، قرر داكشي اللي بغى يدير بوحدو، عطاني ورقة، جاب لي عون قضائي. أنا ما قايلة والو، ما قلت حتى شي حاجة، ما سبيتو ما عايرتو، المدير ديالي عليا بالاحترام. وهاد الشي كلشي معاونين معاه مفتش الشغل، هو اللي كيفتي عليه أشنو كيدير، هو اللي وراه لينا أشنو دار لينا. ⵉⵏⴰⵡⵔⵏ ⵏ ⵜⴷⵔⴰⵡⵜ ⴷⴰ ⵙⵜⵜⵉⵏ ⴰⵙⵖⵣⵉⴼ ⵏ ⵓⵙⵍⴰⴳ ⴰⵔ ⵓⵙⴽⴽⵉⵔ ⵏ ⵉⵙⵓⵜⵓⵔⵏ ⵏⵏⵙⵏ. ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵏⵏⵙⵏ ⴰⴷ ⵙⵙⵄⵉⴷⵏ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵜⵜⵓⵀⵔⴹⵏ. ⴳ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⴷⴰ ⵜⴳⴳⴰ ⵜⴷⵔⴰⵡⵜ ⴰⵙⵉⴹⵏ ⵉ ⵉⴱⴳⴰⴹⵏ ⴽⵓ ⵢⴰⵙⵙ. هاد الناس درنا معاهم جميع الحلولات، ما داروا معنا حتى شي حل. وحنا عيينا من هاد النعسة ديال الشارع، الماكلة ديال الشارع، الشوهة، مخلين ولادنا، مسامحين في ولادنا، مسامحين في رجالتنا، مسامحين في ديورنا، على حقنا. ماشي كنتعداو عليهم، ماشي كنظلموهم، حنا بغينا، طالبنا حقنا. ⵉⵣⵔⵉ ⵓⵙⵍⴰⴳ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵉⴱⴰⵔⴰⵣⵏ ⵉⵇⴱⵓⵔⵏ, ⴷ ⵉⵙⴼⴰⵍ ⴷⴰ ⵉⴽⴽⴰⵜ ⵜⵉⴼⵍⵡⵉⵏ ⵏ ⵉⴱⴰⵔⴰⵣⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⵜⴰⴳⵎⵔⴰⵡⵜ ⴳ ⵓⴼⵍⵍⴰ ⵏ ⵢⵉⵍ ⵜⵙⴼⴰⵍ ⴰⵙⵍⴰⴳ ⵏⵏⵙ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ, ⴷ ⵉⵎⵏⵜⵉⵍⵏ ⵏⵏⵙ ⵎⵢⴰⵏⴰⵡⵏ. ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍ ⴳⵉⵜⵏⵖ ⵀⵓⵡⴰ ⵍⵍⵉ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⵙⴰⵡⵍⵜ ⴼ ⵍⵇⵉⵟⴰⵄ ⴰⴷ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵉⴳⴰ ⵏⵏⵓⵄ ⵣⵓⵏⴷ ⵟⵟⴰⴱⵓⵀⴰⵜ, ⴽⵔⴰ ⵏ ⵍⵃⴰⵊⴰ ⵍⵍⵉ ⵉⴱⴰⵢⵏⵏ ⵓⵔ ⵙⵙⵏ ⵎⴷⴷⵏ, ⵜⵓⵎⵎⴰ ⵉⴳⴰ ⵍⵎⵇⵚⵓⴷ. ⵉⵍⵍⴰ ⵜⵜⴰⵄⵜⵉⵎ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵍⵉⵄⵍⴰⵎ ⴼ ⵍⵎⵉⴷⴰⵏ ⴰⵏⵏ, ⵔⴰⵖⵎ ⵉⴱⵃⵔⵉⵢⵏ ⵎⵙⴰⴽⵏ ⵢⴰⵄⵏⵉ ⴰⵔ ⵜⵜⵄⴰⵏⴰⵏ ⵃⵜⵜⴰ ⴰⵔ ⵜⵜⵄⴰⵏⴰⵏ. ⵢⵓⵡⵉ ⵓⵙⵎⴰⵎⵎⵉ ⵏ ⵉⵏⴰⵡⵔⵏ ⴳ ⵜⴳⵎⵔⴰⵡⵜ ⴳ ⵓⴼⵍⵍⴰ ⵏ ⵢⵉⵍ ⵙ ⵓⵙⵎⴰⵔ ⵏ ⵉⵎⴰⵔⵉⵙⵏ ⵏ ⵓⵎⴰⵍⵓ ⴷ ⵉⵙⵍⴰⴳⵏ, ⴷⴰⵔⵜ ⵎⴰⵢⴷ ⵀⵔⴹⵏⵜ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵜⴷⵔⴰⵡⵉⵏ ⵎⵢⴰⵏⴰⵡⵏⵉⵏ ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵜⴳⵎⵔⴰⵡⵜ ⴳⴰⵔ ⴰⵙⵎⵉⴳⵍ. ⵍⵓⵇⵜ ⵍⵍⵉ ⵎⵙⴰⴽⵏ ⵍⵍⴰⵏ ⵖ ⵢⵉⵍⵍ, ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵙ ⵏⵉⵜ ⵜⵏⵏⵉⵜ, ⴰⴱⵃⵔⵉ ⵉⵍⵍⴰ ⵖ ⵢⵉⵍⵍ, ⵚⴰⴼⵉ, ⵢⴰⵡⵉ ⴷ ⵙⵙⵓⴽⵏⴰ, ⵉⴼⵚⵍ ⵍⴱⵃⵔ ⴷ ⵏⵏⴰⵙ, ⵜⴼⵟⵔ. ⵉⴱⴷⴷⴰ ⵓⴱⴰⵔⴰⵣ ⵖⵉⴼ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⴰⴹⵓⴼ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵢⵓⵖⵓⵍⵏ ⵙ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 1919. ⴷⴰ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵉⵏⴰⵡⵔⵏ ⴳ ⵓⴱⴰⵔⴰⵣ ⴰⴷ ⵎⴰⵙ ⴰⵙⴰⴹⵓⴼ ⴰⴷ ⵉⵣⵔⵉ ⵓⵣⵎⵣ ⵏⵏⵙ, ⴷⴰ ⵙⵙⵓⵜⵓⵔⵏ ⴰⵙⴽⴽⵉⵔ ⵏ ⵓⵙⴰⴹⵓⴼ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⴰⵔ ⵓⵙⵓⴼⵖ ⵏ ⵢⴰⵜ ⵍⵎⵓⴷⴰⵡⵡⴰⵏⴰ ⵜⴰⵎⵥⵍⵉⵜ. ⵍⵇⵉⵟⴰⵄ ⵏ ⵚⵚⵉⴷ ⵍⴱⵃⵔⵉ ⵓⵔ ⴳⵉⵙ ⵉⵟⵟⴱⴱⴰⵇ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵍⵓⵇⵜ ⵍⵍⵉ ⴳ ⵉⵜⵜⵉⵍⵉ ⵏⵏⵉⵣⴰⵄ ⵎⴰⵜⴰⵍⴰⵏ ⵖ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰ ⵓⵍⴰ ⵉⵖ ⵉⵍⵍⴰ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⴰⴱⵃⵔⵉ ⴽⵉⴼ ⵎⴰ ⴽⴰⵏ ⵏⵏⵓⵄ ⵏⵏⵙ, ⵙⵡⴰ ⵔⵓⴱⴱⴰⵏ ⵙⵡⴰ ⵍⵍⵉ ⵉⵅⴷⵎ, ⵇⴷⴷ ⵎⴰ ⵉⵅⴷⵎ, 10 ⵙⵏⵉⵏ, 20 ⵄⴰⵎ ⴷ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰ, داكشي يوصل له 20 سنين، كيعاود ربي. ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵎⴰ ⵜ ⵉⵜⵜⵃⴰⵎⵉⵏ, ⵍⵇⴰⵏⵓⵏ ⵍⵍⵉ ⵔⴰⴷ ⵜ ⵉⵃⴰⵎⵉ ⵓⵔ ⵉⵍⵍⵉ. ⴱⵔⵔⴽⴰⵜ ⴷⴰⵔⵏⵖ ⴰⵢⵜⵎⴰ ⴷ ⵉⵙⵜⵎⴰ, ⵔⴰⴷ ⵙⵓⵍ ⵏⵙⴰⵡⵍ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⴼ ⵓⴳⵣⵣⵓⵎ ⵡⵉⵙⵙ ⵙⵉⵏ. ⵙⵉ ⴰⴼⴰⵙⵉ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵎⴰ ⵜⵏⵏⵉⵜ ⵖ ⵔⵔⵓⴱⵓⵔⵟⴰⵊ ⴰⴷ? ⵔⵔⵓⴱⵓⵔⵟⴰⵊ ⵡⴰⵔⵉⵜⵉⵏ ⵉⵜⵜⴱⵢⵢⴰⵏ ⴰⵏⵖ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⵏ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ, ⵖⵉⵔ ⵡⵏⵏⵉ ⴳⵉ ⵛⵛⵉⵇ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ أنه ⴷⴰⵢⵙ ⵍⵉⴹⵔⴰⴱ ⵉⵄⵉⵛ الإدارة المغربية ⴳⵉ الفترة الأخيرة. ⵏⵜⵜⴰⴼ أنه ⵍⵉⴹⵔⴰⴱ ⵡⴰⵔⵉⵜⵉⵏ ⵉⵜⵜⵛⵅⵅⴰⵚ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⵏ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ. حسب تصريح الوزارة، وزارة العدل والحريات، ⵉⵇⵇⴰⵔ ⴰⴽ ⵍⵉⴹⵔⴰⴱⴰⵜ ⵏ كتاب الضبط بالخصوص خلال الفترة 2011 ⵉⵡⵇⵄ ⵉⵊ ⵏ ⵜⵅⵚⵚⴰⵔⵜ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ, بمعنى أنه 46 يوم عمل ⵉⵜⵜⵡⴰⴹⵢⵢⵄⵏ. ثم ⴷⴰⵢⵙ عدد المضربين الموظفين 305214 يوم، التكلفة المالية 56.16 مليون ⴳⵉ ⵜⵓⵛⴽⵍⴰ, ثم أيضا ⴳⵉ جانب تأخير القضايا. ⵍⵉⴹⵔⴰⴱⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⵍⵍⴰⵏ ⵖ وزارة العدل. ثم ⴷⴰⵢⵙ ⵜⴰⵎⵙⵔⴰⵢⵜ ⴳⵉ الملفات القضايا، 812480 قضية ⵉⵜⵜⵡⴰⵄⵟⵟⵍⵏ. بمعنى ⵏⵀⴰⵔ ⵎⵉ ⵏⵇⵇⴰⵔ وتيرة الإضرابات حاليا، ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵍⴰⴱⵓⴷⴷ ⴰ ⵏⵟⵔⵃ بين الاتجاه الأول والاتجاه الثاني، ⵇⴰ أنه ⵉⵅⵚⵚⴰ تقنين، قانون تنظيمي للإضراب. الاتجاه الثاني ⵉⵇⵇⴰⵔ ⴰⴽ ⴷⵉⵔⴰ الإضراب ⵉⵅⵚⵚⴰ داكشي التقنين أنه في حد ذاته تقييد. ولكن ⵇⴰ التوازن بين الاتجاه الأول والاتجاه الثاني لا بد من قانون تنظيمي، لأنه كحد أدنى للاتفاق على أساس أنه ⴱⴰⵛ ⵓ ⵜⵙⴱⴱⴱ ⵛⴰ ⵍⵅⵙⴰⵔⴰ ⵍⴰ ⴳⵉ القطاع العام، وأيضا ⴷⵉⵏ الروبورتاج الثاني أنه ⴷⵉⵏ القطاع الخاص، أنه ⴷⵉⵏ ما يسمى الصناعة الغذائية، يعني أنه بالخصوص تصدير السمك، ⵏⵜⵜⴰ ⴷ ⵉⵊ ⵏ سميتو الصناعية ⵜⵔⵉⵜⵉⵏ, بمعنى أنه ⵏⵜⵜⴰ ⴷ السمك ⵖⴰ ⵢⵅⵚⵔ. ⵇⴱⵍ ⴰ ⵏⵙⴰⵡⵍ ⴼ ⵜⵜⴰⵇⵏⵉⵏ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⴰⴷ ⵏⵙⵔⵙ ⴰⵣⵔⴼ ⵏ ⵍⵉⴹⵔⴰⴱ, ⵏⵙⴰⵡⵍ ⴼ ⵍⴽⵓⵍⴼⴰ ⵍⵍⵉ ⵍⴰⵏ ⵍⵉⴹⵔⴰⴱⴰⵜ ⵖ وزارة العدل, ⵏⵙⴰⵡⵍ ⵣⵄⵎⴰ ⴼ ⵍⴽⵓⵍⴼⴰ ⵍⵍⵉ ⵍⴰⵏ ⵉ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ, ⵍⵉⵇⵜⵉⵚⴰⴷ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴽⵓⵍⵍⵓⵜ. ⵎⵏⵛⴽ ⵏ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰ ⵉⵜⵜⵓⵙⵉⵔ ⵍⵉⴹⵔⴰⴱⴰⵜ ⴷ ⵍⴽⵓⵍⴼⴰ ⵏⵏⵙⵏⵜ? ⵍⴽⵓⵍⴼⴰ ⵏ ⵍⵉⴹⵔⴰⴱ بطبيعة الحال ⵍⴽⵓⵍⴼⴰ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ, ⵉⵜⵜⵊⴰⵍⵍⴰ ⴳⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ⵉⵜⵜⵏⵄⴰⴽⴰⵙ ⵎⴰⵄⵏⴰ ⴳⵉ ما هو اقتصادي، أيضا ⴳⵉ ما هو اجتماعي، أيضا ⵏⵀⴰⵔ ⵎⵉ ⵏⵇⵇⴰⵔ ⵉⵜⵜⵡⴰⵟⵔⵃ ⵉⵊ ⵏ نقطة مهمة أساسية لحد الآن. تقريبا فيها 450 ألف ⵡⴰⵙⵙ. ⴰⵢⵢⵉⵀ, 250 ألف ⵡⴰⵙⵙ ⵖ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ. بطبيعة الحال، ⵉⵅⵚⵚ ⵓ ⵏⵜⵜⵓ ⵛⵉ ⴷⵉⵏ قطاعات أخرى. ⴳ القطاع التعليمي ⵉⵜⵜⵡⴰⵃⵙⵎ ⵣⴳⵙ، وهو أنه العمل مقابل أجر، أنه نهار وقت الإضراب يتم الاقتطاعات ⵉ الموظفين، والمشكلة وريتين مازال قائم حد الساعة، أنه حتى القضاء مازال وينشي وريزق ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ، ولكن ⴷⵉ القانون واضح، يقع على أساس أنه العمل مقابل أجرة. إنسان نهار ⵎⵉ ⵉⵜⵜⴳⴳ الإضراب، وديك شي نوع من التضحية. أيضا ⴰⴷ ⵏⵟⴰⵍⵄ شوية خدمات من غير جاني ⵢⵓⴷⵙⵏ، وفرنسا تتقيم سريتي ⵉⵜⵜⵡⴰⵃⵙⵎ على أساس أنه ⵎⴰⵔⴰ ⵓ ⵏⵇⵏⵏⵏ ⵛⵉ مسألة الإضراب، أنه أتوقع أنه ⵅⴰⵙ ينتج ما يسمى إضراب مستمر. الإضراب مستمر بدون أجل وريتين تشكل ⵉⵊⵊ ⵏ خطورة ⵅ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵅ، الاقتصاد ⵏⵏⵅ. ⵏⵜⵜⴰⴼ أساسا نهار ⵎⵉ ⵏⵇⵇⴰⵔ العامل الأجير، الموظف في القطاع العام، أنه ⵖⴰⵔⵙ الأسرة، بمعنى أنه مرتبط ⴰⴽ ⵔⵡⴰⵛⵓⵏ. زعما ⵉⵣⴷ الكلفة هذا الإضراب ⵎⵏⵛⴽ ⴰ ⵜⴳⴰ، ⵎⵏⵛⴽ العدد ⵏ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ، ⴷ ⵎⴰ ⵉⴳⴰⵏ زعما العدد ⵏ النزاعات ⵍⵍⵉ ⵜⵜⵉⵍⵉⵏ ⵖ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ؟ أيضا ⵏⵜⵜⴰⴼ جهاز التفتيش قال ما جاو مريتين تقوم ⵙ الدور ⵉⵏⵙ. ⵎⵛⵃⴰⵍ الإضرابات ⵉⴳ ⴷⵊⴰⵏⵜ، ⴷⵉⵏ إحصاءات رسمية من وزارة التشغيل، ⴷⵉⵏ إضرابات مندلعة، بمعنى كانت، بمعنى على أساس 335 إضراب ⴳⵉ 272 مؤسسة ⴳⵉ خلال سنة 2012. المقارنة ⴳⵉ 2011، ⵏⵜⵜⴰⴼ انخفاض ⵏ إضرابات ⴰ ⵜⵉⵏⴰ ⵙ تدخل جهاز التفتيش ⴳ النزاعات ⴷⵊⴰⵏⵜ الجماعية. ⵏⵜⵜⴰⴼ أيضا، ⵏⵜⵜⴰⴼ الإضرابات ⴷⵊⴰⵏ مجتنبة، ⵏⵜⵜⴰⴼ الفترة ⵏ 2012 ⴷⵉⵏ منع اندلاع 803 إضراب في 657 مؤسسة، مقابل 722 إضراب 691 مؤسسة خلال سنة 2011. بمعنى ⵏⵜⵜⴰⴼ أنه كلشي ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ينتج ⵅⴰⵙ ⵉⵊⵊ ⵏ الربح ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ، 72,874 يوم عمل، أنه نابحث الإضراب المجتنب، بمعنى ولكن الدور ⵏ جهاز التفتيش يفض النزاعات الجماعية. الدور وليتين تقوم ⵣⴳⵙ الدور ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ، يتمارس عبر محطات ⴳⵉ النزاعات، ⴷⴰⵢⵙ بحضور أرباب العمل، ⴷⴰⵢⵙ النقابات، ⴷⴰⵢⵙ جهاز التفتيش. أيضا تفقد في الطريقة أيضا ⵉⵜⵜⵉⵔⵉ أنه السيد العامل تجان رئيس اللجنة الإقليمية. يعني ⵉⵅⵜⴰ تطور الإضراب ⵉⵍⵍⴰ التراجع. التراجع، بمعنى الدور ⵏ المراحل ⴰ ⵜⵉⵏⴰ مهمة، حقاش مدونة الشغل 2004 ⵜⴼⴼⵖ ⴷ حيز وجود، ما زال أنه ⴷⵉⵏ أنه عدم استكمال 100%. ⵏⵜⵜⴰⴼ النهار من مدونة الشغل ⵜⵇⵇⴰⵔ ⴰⴽ لجان الصحة والسلامة، ⴷⵉⵏ ما يسمى المفاوضة الجماعية. المفاوضة الجماعية ⵉⵅⵚⵚ الدور ⴰⴷ ⵉⵎⵖⴰⵔ، على أساس أنه التقنين ⴷⴰ غير السادة في التقنين، يخصها النص ديال القانون التنظيمي، أنه ما يمكنش ⴰⴷ ⵏⵄⴷⴰ الإضراب على أساس الأجر أو أساس ديال مسائل الحماية الاجتماعية، أنه لا بد من مرور المساطر القانونية، وهو اللجوء إلى مفتش الشغل، لجان إقليمية، اللجنة الوطنية. أيضا ⴷⵉⵏ المفاوضة الجماعية، ⵏⵜⵜⴰⴼ أنه ⴷⵉ الإحصاءات الرسمية تقوم ⵙ الدور ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⴷⵉ المجال وريتين. بمعنى المفاوضة الجماعية، ⵎⴰⵔⴰ ⵓ ⵜⵜⵉⵛ ⵛⵉ الدور ⵉⵏⵙ ⴳⵉ الإصلاح، ⴳⵉ النزاع، قناف. السي حسن، ⵎⴰⵏ القطاعات ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵓⵢⴹⵕⵕⴰⵏ ⴱⴰⵀⵔⴰ؟ ⴳⵉ الإضراب بالخصوص أنه ⵉⵅⵚⵚ ⴰⵙ ⴰⴷ ⵏⵎⵏⵄ الإضراب ⴳⵉ القطاعات ⵉ ⴷⵊⴰⵏⵜ حيوية ⴳⵉ البلاد، مثلا الصفة الاستعجالية، مثلا المستعجلات ⴳⵉ قطاع الصحة، أنه ⵥⴰⵔⵅ ⵏⵛ من منظور ⵉⵏⵓ أنه ⵉⵅⵚⵚ ⴰⵙ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵡⴰⵇⵏⵏⵏ بشكل دقيق. ⵏⵜⵜⴰⴼ عاوتاني الشركات، ⵏⵜⵜⴰⴼ حتى الشركات الصناعية، ⵏⵜⵜⴰⴼ حتى أساسا النقل السككي، يسمى القطاع الحيوي، البري ولا الجوي، ⵜⵉⵏⴰ المسرين يجي خص التقنين أكثر. ⵉⵅⵜⵉ في إطار التقنين، ⵜⵔⴰ ⵎⴰ ⴳⵉⵙ نتكلم زعما، يعني ⴳⵉⵙ نتوري الإضراب. ثم المصالح المكلفة بالأمن البلد حتى أيضا أنه ⵉⵅⵚⵚ ⴰⵙ. ⵍⵍⴰⵏⵜ القطاعات مثلا ⵣⵓⴷ قطاع العدل، ⵣⵓⴷ قطاع التعليم، ⵉⵍⵍⴰ ⴳⵉⵙ الإضراب بزاف. ⵙⵙⵏⵜ الإضرابات بزاف. ⵎⴰⵏ القطاعات ⵍⵍⵉ ⵖ ⵍⵍⴰⵏⵜ ⴱⴰⵀⵔⴰ الإضرابات ⵣⵓⴷ ⵅⵜⵉ؟ ⵎⴰⵏ القطاعات ⵍⵍⵉ ⵙⵙⵏⵏ يعني بزاف الإضرابات خلال السنوات ⵍⵍⵉ ⵣⵔⵉⵏ؟ ⴷⵉⵏ الإضرابات ديال القطاع الخاص، أشكال الشركات متعددة ديال القطاع الخاص. ⴷⵉⵏ حاليا ⴷⵉⵏ التراجع ديال القطاع العام ديال الإضرابات، حتى ديال القطاع الخاص يوقع يعني التراجع. على أساس أنه تؤكد ⵅ ⵉⵊⵊ ⵏ الفكرة، على أساس أنه الإضرابات الأخرى ⵉ ⴷⵊⴰⵏⵜ الجماعات المحلية، ⴷⵊⴰⵏⵜ إضرابات على أساس أنه إنسان ⵢⴰⵔⵣⵣⵓ ⴰⴷ ⵉⵔⴰⵃ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵓⴼⴼⵖ غير مثلا عقد الازدياد، أنه ⵏⵜⵜⴰⴼ ⵉⵜ ⵉⵜⵜⵔⴰⵃ بزاف ⵏ ⵜⵡⴰⵔⴰⵡⵉⵏ، كل شيء أنه مضرب. ⵏⵜⵜⴰⴼ ما يسمى الإضراب ⵉⴳ ⴷⵊⴰⵏ مستمر ينتج ⵅⴰⵙ أنه مسائل سيئة. إيماني ينتج ⵅⴰⵙ، وهو أنه الإدارة ⴳⵉ الوطن ⵏⵏⵅ أنه ⵓ ⴷⵊⵉ ⵛⵉ مليح، على أساس ⵉⵅⵚⵚ ⴰⵙ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⴰⴼ الحل ⵉⵏⵙ، وهو ⴰⴷ ⵏⵇⵏⵏⵏ، تقنين مع تقنين إضراب، ولكن تقنين إضراب ⴳⵉ التوازن، ⴳⵉ الاتجاه الأول ⵉⵇⵇⴰⵔ ⴰⴽ على أساس أنه التقنين وهو الحد ⵣⵉ الحريات النقابية. لا، ⴰⴷ ⵏⵜⵇⵇⴰⵔ ⴰⵙ أنه الدستور ⵉⵇⵇⴰⵔ ⴰⵙ أنه الإضراب هو حق دستوري، الحرية النقابية منصوص ⵅⴰⵙ حتى ⴳⵉ مدونة الشغل، أيضا حتى على مستوى الاتفاقية الدولية. كيفاش ⵜⵙⴽⵔⵎ قضية الحرية الإضراب، الحريات النقابية، وفي نفس الوقت ⵜⵉⵡⵉⵎ ⴷ الاقتطاع؟ بطبيعة الحال، نهار ⵎⵉ ⵏⵇⵇⴰⵔ العمل مقابل الأجر، لا بد ⵣⵉ المضربين أنه يعني. يتم التضحية ⴳ ⵏⵀⴰⵔ أنه على أساس ⴷ نوع من التضحية، ولكن ⵏⵀⴰⵔ ⵎⵉ ⵏⵇⵇⴰⵔ الاقتطاع ⴳⵉ الأجور، أنه في نفس الوقت ⴳⵉ يوم الإضراب ⵏⵇⵇⴰⵔ ⴰⵙ أنه نوع من التقنين. ما زال ⵉⵅⵚⵚ ⴰⵙ القانون. سي حسن، ⵡⵉⵏ ⵜⵙⵙⵓⴼⵖⵎ ⵖⵡⴰⴷ الاقتطاع بدون قانون؟ لا، ⴷⵉⵏ على أساس الاجتهاد القضائي ⴳⵉ المجال ما يسمى ⴳⵉ الفقه المقارن. واجتهاد قضائي ⵏ ⵢⴰⵜ المحكمة ⴳ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ ⵜⵏⵏⴰ ⵎⴰ ⵢⵍⵍⴰ زعما الأجر مقابل، أو العمل مقابل الأجر، ⵉⵖ ⵓⵔ ⵉⵍⵍⵉ صافي راه ⴷ ⵏⵙⵉⵜⵜⵉ, ⵜⵙⴽⵔⵎ ⴼⵍⵍⴰⵙ. كيفاش؟ يعني ماشي هذاك اجتهاد قضائي، ⵓⵔ ⴳⵉⵙ ⵉⵍⵍⵉ ⴽⵔⴰ ⵏ القانون ⵢⴰⵏ? ⴳⵉ القانون الاجتهاد القضائي لا بد أنه ⴷⵉⵏ حتى بعض الأحكام أنه ⵉⵜⵜⵡⴰⵚⴷⵔ ⴳⵉ المجال ⵡⴰⵏⵉⵜⵉⵏ, وهو أنه يتم الاقتطاع. ولكن ⵏⵀⴰⵔ ⵎⵉ ⵏⵇⵇⴰⵔ أنه القانون التنظيمي ⵡⴰⵏⵉⵜⵉⵏ ⵉⵊⴰⵡⴱ ⴰⵏⵖ عدة إجابات عن طريق التوازن. القانون ⵎⴰⵔⴰ ⵓⵔ ⴳⵙ ⵢⵓⵇⵉⵄ ⵛⵉ نوع من التوازن جميع الأطراف، أطراف الإنتاج، الدولة والنقابة والبطرونة. قبل التوافق؟ لا، ⵔⵓⵅ حاليا ⵎⴰⵔⴰ ⵏⴼⴽⴽⵔ ⵏⵥⴰⵕ المواطن ⵏⵏⵖ, ⵎⴰⵔⴰ ⵓⵔ ⵉⵜⵎⵎ ⵛⵉ الاقتطاع ⵎⵉⵏ ⵖⴰ ⵢⵓⵇⵄⵏ ⴳⵉ الظروف السياسية ⵉⵄⴷⴰ ⴷⴰⵢⵙ العالم، أنه الظروف السياسية صعبة جدا، ما يمكنش ⵜⵜⵡⴰⵛⵍⵍⵏⵜ الإدارات العمومية، والإدارات العمومية لا ⴳⵉ التعليم، لا ⴳⵉ العدل، لا بعض القطاعات الإدارية العمومية الأخرى. أنت في أنه لا بد من تقنين الإضراب. ⵓⵔ ⴰ ⵏⵙⴰⵡⴰⵍ التقنين، ⵏⵙⴰⵡⴰⵍ ⴼ الاقتطاع قبل التقنين. ⵍⴰⵃⵇⴰⵛ حتى أنه، ⵓⵔ ⵜⴰ ⵢⵍⵍⵉ التقنين، المعايير، هناك معايير دولية أنه ⵜⵊⴰⵡⴰⴱⵏⵜ. شوف، ⵏⵀⴰⵔ ⴰⵙⵙ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵔⴰⴷ ⴷ ⵜⵙⵙⵓⴼⵖⵎ القانون ⵜⵙⵔⵙⵎ ⵜ, متفقين. ⴽⵓⵏⵏⵉ ⵜⵙⴽⵔⵎ الاقتطاع قبل التقنين. ولكن أنت في ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵖⴰⵔⵙ الإيجابيات ⴷ ⴷⴷⵓⵔ ⵉⵏⵙ. ⴷⴰⵏⵉⵜⵉⵏ ⴱⴰⵛ أنه المسائل ⵜⵄⴽⴽⵙⵏⵜ ⵅ تنمية اقتصادية واجتماعية ⴳⵉ البلد، لا بد المرور، لا بد أقول المرور إلى إخراج قانون تنظيمي ينظم الإضراب. هذا القانون التنظيمي بمعنى ⴰ ⵏⵊⵊ مسائل ⴷⵊⴰⵏⵜ سياسية، ⵏⵉⵖ المسائل ⴷⵊⴰⵏⵜ أنه إضراب من أجل الإضراب، إضراب من أجل أنه النتيجة ⴰ ⵜⵄⴽⵙ على لا الشركة لا القطاع العام، ⴱⴰⵛ على أساس أنه البلد ⵏⵏⵖ ⴰⴷ ⵉⵄⴷⴰ ⴳⵉ الأمور ⴷⵊⴰⵏⵜ طبيعية وعادية جدا. القانون، ولكن ⵎⴰ ⴼ ⵔⴰ ⵢⵙⴰⵡⵍ القانون؟ القانون ⵡⴰⵏⵉⵜⵉⵏ لا بد ⴷⵉ المعايير، les principes du droit de grève على مستوى international، ⴳⵉ منظمة العمل الدولية، حدد الشروط، القوانين التنظيمية، ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⵙ أنه توفى إمكانية إقرار الإشعار. لا بد ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰ ⵏⵄⵔⵎ ⵙ الإضراب ⵔⵡⵇⵜ ⵉⵏⵙ ⵎⵔⵎⵉ. حتى في المسائل المستعجلة متعلقة بالأجر، أصل الأجل ⵉⵏⵙ 248 ساعة، الصفة استعجالية. ⴷⵉ الإضرابات ⴷⵊⴰⵏⵜ عادية، أنه الأجل ⵉⵏⵙ ⴳⵉ 10 أيام، ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜⵜⵡⴰⵄⵔⵎⵏ السلطات الحكومية. أيضا الإضراب ⵖⴰ ⵢⵜⵜⵡⴰⵇⴷⴷⵎ سميت المطلب ⵉⵏⵙ, ⵇⴰ ⵖⴰⵔⵙ أنه إضراب مسؤول، أنه أن يكون مقننا، ثم لا بد إمكانية إقرار ⵉⵊⵊ ⵏ مسطرة التحكيم، نزاعات التحكيم قبل اللجوء للإضراب. ثم المراحل زعما. المراحل متعددة ⴱⴰⵛ أنه ما يمكنش الناس ⵔⵓⵅ حاليا ⴰ ⵏⴳⴳ الإضراب، ⴰ ⵏⵎⴰⵔⵙ الإضراب ⴳⵉ الظروف ⵜⵄⵉⵛ الكوارث الطبيعية، ولا وجود أزمة وطنية حادة ⵄⴷⴰⵜ ⴷⴳ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ. أنت في أنه ما يمكنش ⴰ ⵏⴳⴳ الإضراب بدون المرور ⵙ مسائل ⴷⵊⴰⵏⵜ أنه ⵉⵅⵚⵚ ⴰ ⵏⵜⵜⴼⵇ, ⵎⵉⵏ ⵏⵇⵇⴰⵔ الاتفاق هو أساس كل شيء. ⵔⴰ ⴽ ⵙⵇⵙⴰⵖ, يعني ⵉⵣⴷ ⴷⴰⵔⵓⵏ القدرة ⴰⴷ ⴷ ⵜⵙⵙⵓⴼⵖⵎ يعني القانون ⴰⴷ ⵖ الولاية للحكومة حاليا؟ على أي ⵜⵉⵏⴰ مسائل ⴷⵊⴰⵏⵜ مجهودات وزارة التشغيل ⴳⵉ المجال ⵡⴰⵏⵉⵜⵉⵏ, هناك إعداد مشاريع عدة في هذا المجال. ولكن ومشاريع ⵣⵖ 1962. لا، ولكن حاليا وزارة التشغيل تنكب في إخراج مشروع قانون تنظيمي الإضراب بتوافق مع جميع الأطراف، سواء كانت أرباب العمل أو عمال بالنسبة للنقابة. جميع زعما كل الحكومات ⵍⵍⵉ ⵣⵔⵉⵏⵉⵏ ⵓⵔ ⴷⴰⵔⵙ ⵜⵍⵍⵉ الجرأة ⴱⴰⵛ ⴰ ⵜ ⵉⴷ ⵜⵙⵙⵓⴼⵖ, ⵓⵔ ⴷⴰⵔⵙ ⵜⵍⵍⵉ الجرأة ⴱⴰⵛ ⴰ ⵜ ⵉⴷ ⵜⵙⵙⵓⴼⵖ. ⵣⵖ 1962, ⵣⵖ 1962 ⴰⴱⴷⴰ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵢⵓⵊⴰⴷ, mais ⵓⵔ ⵜⴰ ⵊⵊⵓ ⵉⵍⵍⵉ التوافق ⴼⵍⵍⴰⵙ. ⵎⴰⵎⵛ ⵔⴰ ⵜⵙⴽⵔⵎ ⴰ ⵜ ⵉⴷ ⵜⵙⵙⵓⴼⵖⵎ? ⵉⵅⵚⵚ لا بد بمعنى حكومة، جميع الأطراف السياسية ديال البلد، أنه لا بد ⵖⴰ ⵏⴼⴽⴽⵔ ⴳⵉ الوقت ⵜⴰ ⴷ ⵔⵡⵇⵜ يجي حاليا أنه الدستور ⵢⵡⵛⴰ ⴰⵙ ⵉⵊⵊ ⵏ حيز ضم قرار، أنه ⵢⵡⵛⴰ الأجل أنه لا بد من تفعيل الأداة الدستورية، أنه ⵢⵡⵛⴰ ⴰⵙ ⵉⵊⵊ ⵏ الولاية التشريعية الأولى ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵉⴼⴼⵖ قانون تنظيمي ⵉⵜⵇⵏⵏⴰⵏ الإضراب. القانون هو التنظيمي يتجن أنه سيكتسي ⵉⵊⵊ ⵏ الصبغة، المعايير الدولية كمنظمة العمل الدولية، ⴷⵉⵙ معايير عدة، ⴷⵉⵙ معايير أنه خص تتفق جميع الأطراف، أنه نهار ما نلقى القانون ديال البلد، نلقى قانون على قانون ⵏⵜⵃⵜⴰⵔⵎ ⵉⵜ ⵇⴰⵄ. ⵓⵔ ⵏⵜⵜⵓ ⵛⵉ أن الإضراب يعني الدور ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ، الإضرابات ⴷⵉ التاريخ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ قبل الحماية، بعد الحماية، في فترة الاستقلال. هناك إضرابات تدافع عن مسائل الديمقراطية، مسائل تثبيت حقوق الإنسان. ⵙⵉ ⵃⴰⵙⴰⵏ ⴰⴼⴰⵙⵉ, ⴰⵏⴱⴷⴰⴷ ⵖ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⴷ ⵜⵜⴽⵡⵉⵏ ⵍⵎⵉⵀⴰⵏⵉ, ⴽ ⵏⵜⵜⵛⴽⴰⵔ ⴱⴰⵀⵔⴰ. ⴰⵢⵜⵎⴰ ⴷ ⵉⵙⵜⵎⴰ, ⵖⴰⵎⴰⵜ ⵙⵓⵍ ⴷⵉⵜⵏⵖ ⵖ ⵔⵔⵓⴱⵓⵔⵜⴰⵊ ⵡⵉⵙⵙ ⵙⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵔⴰ ⵏⵙⴰⵡⵍ ⴼ تقنين الإضراب. ⵔⵓⴱⵓⵔⵜⴰⵊ. ⵎⴰⴷ ⴷ ⵜⵜⵇⵏⵉⵏ ⵏ ⵓⵙⵍⴰⴳ ⵏⵏⴰ ⵉⵇⵇⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵙⴼⴰⵍ, ⴷⴰⴷⵖ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰⵏ ⵜⴰⵎⵍⵉⵍⵜ ⵏ ⵜⵎⵔⵙⵜ ⵜⴰⵏⴰⵎⴰⵏⵜ ⴰⵎ ⵓⵃⵉⴹⵓ, ⵉⴱⴽⵉ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ ⵜⴰⵡⴼⵉⵇ ⴰⵣⵔⵡⴰⵍ ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵉⵅⴷⴷⵎⵏ ⴳ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏ ⵜⵎⵔⵙⵜ ⵜⴰⵏⴰⵎⴰⵏⵜ ⴷ ⵜⵜⵃⴷⵉⵜ ⵏ ⵜⵎⵀⵍⴰ ⵅⴼ ⵓⵜⵜⵓⵏ ⵏ ⵍⵎⵓⵡⴹⴹⴰⴼⵉⵏ ⵜⴰⵡⵏⵜ. بالنسبة ⵉ 2012, عدد الموظفين المدنيين 854,990 ألف ⵏ الموظفين. ⵖⴰⵔⵏⵖ 521,550 ⴷⵉ الوظيفة العمومية, ⵖⴰⵔⵏⵖ 143,000 موظف ⴷⵉ الجماعات المحلية, ⵖⴰⵔⵏⵖ 190,440 ⴷⵉ المؤسسات ⴷ المقاولات العمومية ⵎⴰⵔⵔⴰ. إذن ⴷⵉ القطاع العام ⵎⴰⵔⵔⴰ, ⴷⵉ الوظيفة العمومية ⵖⴰⵔⵏⵖ 854,990 موظف مدني, لأنه ⵓⵔ ⵏⵙⵙⵉⵡⵍ ⵛⵉ ⵅ الموظفين العسكريين. ⵄⵍⴰ ⵃⴰⵍ 844 ⴰⵍⴼ ⵏ ⵍⵎⵓⵡⴹⴹⴰⴼ ⴰⵎⴰⴷⴰⵏⵉ, ⵢⴰⵏ ⵓⵜⵜⵓⵏ ⵓⵎⵥⵏ ⵜ ⵉⴱⵔⴰⵣⵏ ⵓⵔ ⵖⵓⵔⵙⵏ ⴷ ⴰⴼⴰⵔⵙ, ⴰⵎ ⵓⴼⴰⵔⵙ ⵏ ⵓⵙⵙⵍⵎⴷ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ. التربية الوطنية ⵡⴰⵃⴷⵙ تقريبا 282 ألف ⵏ موظفين, بمعنى 52% أو لا 50%, عفوا, 54% ⵏ الموظفين المدنيين ⵉⵊⵊⴰⵏ ⴷⵉ الدولة, يعني ⴽⵜⴰⵔ ⵣⴳ ⵓⵣⵢⵏ. ⵓⵜⵜⵓⵏ ⴰⴷ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⵏ ⵍⵎⵓⵡⴹⴹⴰⴼⵉⵏ ⵖⴰⵙ ⴳ ⵉⴱⵔⴰⵣⵏ ⵉⵏⴰⵎⴰⵏⵏ, ⵓⵜⵜⵓⵏ ⵏⵙⵏ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⴰⵍⵉ ⴽⵓ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵙ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⴰⵎⴰⵥⵍⴰⵢ, ⴷ ⵓⵢⴰⴷ ⵉⵣⴷⵉ ⵉ ⵎⴰⴷ ⴰⵙ ⵖⴰⵡⵙⵏ, ⴷ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵏ ⵜⵉⴽⴽⴰⵍ ⴷⴰ ⵣⴷⵉⵏ ⵉⵖⵉⵎⵉ ⵏ ⵉⵎⵓⴼⴼⵓⵖⵏ. بالنسبة لزيادة الموظفين, ⵖⴰⵔⵏⵖ ⵛⵉ الإحصائيات ⵣⴳ 2003 ⴰⵍ 2012, يعني 10 سنين, ⵖⴰⵔⵏⵖ ⵉⵊⵊ ⵏ معدل الزيادة 0.62 ⴷⵉ عام, ⵓ ⵉⵊⵊ ⵏ زيادة عامة تبلغ 5.68 ⴷⵉ 10 سنين تكمل. ⵓⵜⵜⵓⵏ ⴰⴷ ⵇⴰⴷ ⵜⵜⵢⴰⵙⵙⴰⵏ ⵉⵙⴳⵍⴰⵍ ⵏⵙⵏ ⴳ ⵜⵜⴰⵡⴰⵣⵓⵏⴰⵜ ⵏ ⵜⵥⵔⴼⵜ, ⵖⴰⵙ ⴰⵡⴰⵍ ⵍⴽⵓⵜⵍⴰ ⵏ ⵜⵖⵔⴰⴷ ⴳ ⵜⵎⵔⵙⵜ ⵜⴰⵏⴰⵎⴰⵏⵜ ⴷ ⵎⵛⵜⴰ ⴰⵏⵛⵜ ⵍⴽⵓⵜⵍⴰ ⵢⴰⴷ ⵙⴳ ⵏⵏⴰⵜⵉⵊ ⴰⴳⵯⵏⵙⴰⵏ ⴰⴼⵔⴰⵔⴰⵢ. ⴳ 2012 ⵜⵓⵖⴰ ⵜⵉⵡⴹ 93 ⵎⵍⵢⴰⵔ ⵏ ⴷⴷⵔⵀⵎ, بالنسبة ⵉ 2013 ⴰⴷ ⵜⴰⵡⴹ إن شاء الله 98 ⵎⵍⵢⴰⵔ ⵏ ⴷⴷⵔⵀⵎ. وكتلة أجور ⵉⵊⵊ ⵏ كتلة ⵜⵎⵖⴰⵔ, ⵜⵙⴷⵇⵇⴰⵔ ميزانية الدولة, surtout ⵎⴰⵔⴰ ⵏⵙⵙⵏ بأنه ⵜⴽⵍⵍⴼ ⴳ 2012 ⵜⴽⵍⵍⴼ 11.01 ⴷⵉ ⵎⵢⴰ ⵣⵉ الناتج الداخلي الخام. 11% ⵙⴳ ⵏⵏⴰⵜⵉⵊ ⴰⴳⵯⵏⵙⴰⵏ ⴰⴼⵔⴰⵔⴰⵢ, ⵢⴰⵏ ⵓⵜⵜⵓⵏ ⵖⵓⵔⵙ ⵜⴰⵎⵍⵉⵍⵜ ⵜⴰⵅⴰⵜⴰⵔⵜ ⴳ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵏ ⵉⴱⴽⴽⴰⴹⵏ ⵏ ⵉⴷⵔⵉⵎⵏ ⵉⵏⴰⵎⴰⵏⵏ ⵙⴳ ⵉⵙⵍⴰⴳⵏ ⴳ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵏ ⵉⴱⵔⴰⵣⵏ. ⴳ ⵜⵎⵀⵍⴰ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⴷⴰ ⵏⵙⵇⵙⴰ ⵖⵉⴼ ⵓⵜⵜⵓⵏ ⵏ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵣⵍⴰⵏ ⴽⵓ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ. على مستوى الإضرابات، توقف عن العمل، هناك تقريبا ما بين 400 و450 نزاع إضراب في السنة. مدته تكون إلى حد ما قصيرة، 3 أيام، 4 أيام، 5 أيام، وعدد الأيام الضائعة السنوي هي تقريبا 250,800 يوم ضائع بسبب الإضراب. 250 ⴰⵍⴼ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⴷⴰ ⵉⵣⵍⴰ ⴽⵓ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴳ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵏ ⵉⴱⵔⴰⵣⵏ, ⵇⴰⴷ ⵢⴰⵡⵉ ⵙ ⵓⵙⵡⵉⵏⴳⵎ ⴳ ⵓⵙⴽⴽⵉⵔ ⵏ ⵜⵜⵇⵏⵉⵏ ⴷⴰⴷⵖ ⵜⵜⵓⵙⴼⴰⵍ ⵜⴰⵡⴷⴰ. الإضراب حق دستوري منذ 1962، أي منذ أول دستور للمملكة. فهاد الدساتير اللي كانت من 1962 إلى آخر دستور، هو ديال فاتح يوليوز 2011، الدستور كيقول بأن حق الإضراب حق مضمون، وسيصدر قانون تنظيمي كيحدد شروط وكيفية ممارسته. ⵙⴳ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 1962 ⵓⵔ ⵊⵊⵉⵏ ⵢⴰⵏⵏⴰⵢ ⵓⵙⴰⴹⵓⴼ ⴰⵙⵉⴷ, ⵙ ⵓⵎⵏⵜⵉⵍ ⵏ ⵜⵏⴱⵉⵜ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ ⴳⵔ ⵜⵏⴱⴰⴹⵉⵏ ⴷ ⵉⵏⵎⴰⵍⴰⵡⵏ. ⵜⴰⵎⴳⴳⴰⵔⵓⵜ ⴰⴷ ⴷⴰ ⵜⵜⴰⵏⵏⴰⵢ ⴳ ⵓⵙⵍⴰⴳ ⵢⴰⵏ ⵓⵣⵔⴼ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⴷ ⵓⵔ ⵜⵔⵉ ⴰⴷ ⴰⵙⵏ ⵎⴰⵍⴰ. بالنسبة لنا كجامعة داخل الاتحاد المغربي للشغل، الإضراب ليس غاية، بل هو وسيلة للدفاع عن مطالب الشغيلة كما سبقت الإشارة، لأن حق الإضراب هو السلاح المادي الوحيد الذي هو بيد الطبقة الشغيلة في غياب ظروف ديال الاشتغال وظروف اللي هي ملائمة للوظيفة العمومية الترابية التي تتشكل من أكثر من 150 ألف على الصعيد الوطني. ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰⵜ ⵜⵉⵖⵔⵎⴰⵏⵉⵏ ⴳⴰⵏⵜ ⴳ ⵓⴱⵔⴰⵣ ⵏⵙⵏⵜ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵏ ⵉⵙⵍⴰⴳⵏ ⵏⵏⴰ ⵙⴷⵉⵏ, ⴷ ⵓⵢⴰⴷ ⵢⵓⵡⵉ ⵜⵏ ⵙ ⴳⴰⵔ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ ⴷ ⵓⵙⴰⴹⵓⴼ ⵏ ⵓⵙⵍⴰⴳ ⴰⵡⴷ ⴷⴰⵜ ⵏ ⵓⴼⵓⵖ ⵏⵏⵙ ⵉ ⵜⵉⵍⴰⵡⵜ. هو لم يصدر إلى حيز الوجود، ولكن الحكومة تطبقه من خلال اقتطاعات للمضربين. ⴰⵙⵜⴰⵢ ⵏ ⵓⴱⵓⵢ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⴷⴰⵜ ⵏ ⵓⵙⴼⴰⵍ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ ⵖⵉⴼ ⵓⵙⴰⴹⵓⴼ ⵇⴰⴷ ⵢⴰⵡⵉ ⵉ ⵓⴱⵓⵢ ⵏ ⵓⴳⴰⵜⵓ ⵏ ⵓⵣⴷⴰⵢ, ⴷ ⵇⴰⴷ ⵢⴰⵊⵊ ⵉⵏⵎⴰⵍⴰⵡⵏ ⴰⴷ ⵙⵜⵉⵏ ⵜⵉⵖⵜⴰⵙⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵜⵜⵄⴷⴷⴰⵏⵜ ⴰⵡⴰⵍ ⵖⵉⴼ ⵜⵜⵇⵏⵉⵏ. وقطعوا للعمال والموظفين الجماعيين. هذا يعتبر قرارا مزاجيا ذو ارتباطات سياسية نعتبرها بالدرجة الأساسية، وتكبيلا لحق الإضراب الذي نرفضه كجامعة وكاتحاد مغربي للشغل. بالنسبة لنا في الاتحاد المغربي للشغل، لا نتهرب من نقاش الملف ديال الإضراب، بل لنا أطروحات ونقاشات ومذكرات رفعناها في هاد الشأن. أولا، تنقول للحكومة، سواء الحالية أو الحكومات السابقة، كما قلنا الحكومات السابقة بدون استثناء، على أن نقاش ديال ملف الإضراب ينبغي أن يتم في أجواء تكون أجواء اجتماعية واقتصادية تكون فيها العلاقات المهنية سليمة. ⵇⵇⵏⵏ ⵉⵏⵎⴰⵍⴰⵡⵏ ⴰⵎⵙⴳⴷⴰⵍ ⴷ ⵙⵜⵉⵏ ⵎⴰⵙ ⴰⵙⵍⴰⴳ ⵢⴰⵏ ⵓⵣⵔⴼ ⵓⵔ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵔⵉ ⴰⵎⵙⴳⴷⴰⵍ, ⴷ ⵎⵇⵇⴰⵔ ⴰⵡⴰⵍ ⵏⵙⵏ ⵖⵉⴼ ⵓⵎⵛⴰⵡⴰⵔ, ⵎⴰⴽⴰ ⵓⵔ ⵎⵙⴰⵙⴰⵏ ⴷ ⵓⵙⴰⴹⵓⴼ ⵏ ⵓⵙⵍⴰⴳ. اليوم ما غيمكنش لينا نشدو عامل ونشدو له يديه اللور بحال، وغنعطيوه لواحد الباترون يبدا يلعب معاه البوكس، يبدا يبوكسي فيه كي بغا. اليوم نديرو علاقات مهنية واضحة، متكافئة، شرعية، قانونية، تحترم القوانين، وإذاك مرحبا لأي نقاش. هذا المشروع ديال القانون التنظيمي هو لا يضيق، لا يقوم بأي تضييق على الإضراب، وإنما فقط يحدد شروط وشكلياته. ما هو الإضراب؟ من يمارسه؟ ما هي الطريقة التي يجب تبليغه في الإضراب؟ ما هي الحالات التي يمكن فيها أن نقوم بالإضراب؟ وكذلك هناك الحالات التي يمنع فيها الإضراب. جميع الدول عندها بعض الأنشطة وبعض القطاعات اللي كتمنع فيها حق الإضراب لأنها قطاعات حيوية. ⵜⵇⵜⵔⵃ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵢⴰⵏ ⵓⵎⵏⴰⴷ ⵉ ⵓⵎⵎⵙⵍⴰⵢ, ⵎⴰ ⵉⵔⴰ ⵓⵙⴰⴹⵓⴼ ⵉⴳⴰ ⴰⵙⵍⴰⴳ ⴷ ⵓⵙⵎⵓⵔ ⵏ ⵜⵔⵡⴰⵢⵜ ⴳ ⵎⴰ ⴰⵏⵏⴰⵢⵏ ⵉⵏⴱⵔⴰⵣⵏ, ⴷ ⵓⵔ ⵜⴳⴰ ⵜⵜⵃⵊⵉⵎ ⵏ ⵓⵣⵔⴼ ⴰⴷ ⴰⴷⵓⵙⵜⵓⵔⵉ. لحد الآن الإضراب يمكن له يمارس بواحد الطريقة تعسفية. كذلك المشغل يمكن له ينتقم من المضربين لأنه هناك فراغ قانوني. وهذا القانون التنظيمي غادي يكون في صالح الجميع، لأنه غادي يحدد حقوق وواجبات الأطراف في كل مرحلة من مراحل الإضراب. ⵜⵙⵙⴼⴰⵍ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⴰⵙⵎⴰⵔ ⵏ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵓⵜⵍ ⴰⵏⴰⵎⵓⵏ, ⴷ ⵜⴼⴽⴰ ⵜ ⵉ ⵉⵏⵎⴰⵍⴰⵡⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⵎⵛⴰⵡⴰⵔⵏ ⵖⵉⴼⵙ ⴷⴰⵜ ⵏ ⵓⵎⵙⴳⴷⴰⵍ. ⵏⵏⴰⵏ ⵉⵏⵎⴰⵍⴰⵡⵏ ⵎⴰⵙ ⴰⵙⴰⴹⵓⴼ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵉⵣⵍⴳ ⵜⵉⵍⴻⵍⵍⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵉⵏⵎⴰⵍⴰⵡⵏ. ليس هناك أي تضييق. كل ما هناك، هناك عناصر للتقنين هي تعريف الإضراب، من يمارس الإضراب، كيف يمارسه، كيف يتخذ قرار الإضراب، كيف يبلغ المشغل، ما هي المفاوضات التي تجري أثناء الإضراب، ما هي حقوق المشغل والمقاولة أثناء الإضراب، لكي لا يكون هناك اعتصامات أو عرقلة حرية العمل أو مس بحرية عدم المضربين. ⵎⵔ ⵓⵔ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵓⵙⵓⵜⴰⵢ ⵓⵙⴰⴹⵓⴼ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵖⴰⵙ ⵓⵙⵍⴰⴳ, ⴷⴰ ⵉⵙⵔⵓⵙ ⴽⴰ ⵏ ⵉⵎⴰⵙⵙⵏ ⴷⴰ ⵜⵏⴹⴹⴰⵎⵏ ⵜⵉⵣⴷⴰⵢⵉⵏ ⴳⵔ ⵓⵏⴰⵡⵔ ⴷ ⵓⵏⴱⴷⴰⴷ ⵏⵏⵙ, ⵉⵎⵎⴰ ⵅⴹⵉⵜ ⵅⴹⴰ ⵔⵔⴼⴹ. القانون هو يحدد غير شروط وشكليات، لا أقل ولا أكثر، وهذه الشكليات ليس فيها تضييق. مثلا، هناك إلزامية مراعاة ما يسمى بمهلة الإخطار، le préavis، أنه النقابة أو العمال قبل ما يقوموا بالإضراب خصهم يخبروا المشغل ديالهم، خص يخبروه بواحد الأجل اللي معقول، 8 أيام، 6 أيام، 7 أيام، اللي غادي نتفقوا على هذا الأجل هذا. مثلا الإضراب يجب أن يبلغ، هناك بعض العمال يقومون بإضراب في نفس اليوم. هناك رجال أعمال اللي يحترمون القانون، تنوجه لهم كامل الاحترام والتقدير والتحية، ولكن السواد الأعظم من الباطرونا لا يحترمون القانون، قانون الشغل بشكل كلي، ولا يعترفون بحق الطبقة العاملة، لا فيما يخص حق انتماء، حق العمل النقابي، ولا فيما يخص كل الحقوق ذات الطابع الاقتصادي والاجتماعي، وعلى رأسها الحماية الاجتماعية بشكل عام. ⵓⵔ ⵜⴰ ⵉⴼⵓⴽⴽⵉ ⵓⵎⵙⴳⴷⴰⵍ, ⵓⵔ ⵉⵔⵉ ⵓⵙⴰⴹⵓⴼ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⴰⴷ ⵉⴽⵛⵎ ⵖⵔ ⵍⴱⵕⵍⴰⵎⴰⵏ, ⴷ ⵓⵔ ⵉⵔⵉ ⴰⴷ ⵉⴼⴼⵖ ⵖⵔ ⵜⵉⵍⴰⵡⵜ ⵙⴳ 50 ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ. ⴱⵔⵔⴽⴰⵜ ⴷⵉⴷⵏⵖ ⴰⵢⵜⵎⴰ ⴷ ⵉⵙⵜⵎⴰ, ⵉⵃⴰⴹⵔ ⴷⵉⴷⵏⵖ ⴱⴰⵛ ⴰ ⵏⵙⴰⵡⵍ ⴼ ⵓⴳⵣⵣⵓⵎ ⴰⴷ ⵙⵙⵉ ⵊⴰⵎⴰⵍ ⴷⴷⵉⵡⴰⵏⵉ, ⵉⴳⴰⵏ ⴰⵏⴱⴷⴰⴷ ⵖ ⵍⵉⵜⵜⵉⵃⴰⴷ ⵢⵓⵎⴰⵏ ⵏ ⵜⴷⵔⴰⵡⵉⵏ ⵖ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵙⵙⵉ ⵊⴰⵎⴰⵍ, ⵎⵔⵃⴱⴰ ⴱⵉⴽ. ⵛⵓⴽⵔⴰⵏ, ⵙ ⵜⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵏⵏⴽ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵉⵔⵖⴰⵏ ⵙⵙⵉ ⵊⴰⵡⴰⴷ ⴼ الاستضافة الكريمة ⵖ ⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵍⴱⴰⵔⵏⴰⵎⴰⵊ اقتصاد بلادي. ⵜⵓⵙⵉⵎ ⵢⴰⵏ ⵍⵎⵓⴹⵓⵄ ⵉⴳⴰⵏ ⴱⴰⵀⵔⴰ, ⵉⴳⴰⵏ مهم جدا ⵖ ⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⴹⴹⴰⵔⴼⵉⵢⴰ ⵖⵉⵍⴰⴷ. ⵉⵙⵜⴰⵡⵀⵎⵎⴰ ⵃⵜⵜⴰ ⵉ ⴽⵯⵏⵏⵉ, ⵉⵙⵜⴰⵡⵀⵎⵎⴰ ⴽⵯⵏⵏⵉ ⵓⵍⴰ ⵖ ⵍⵉⵜⵜⵉⵃⴰⴷ. ⵔⵉⵖ ⴰ ⴽ ⵙⵇⵙⴰⵖ ⵙⵙⵉ ⵊⴰⵎⴰⵍ ⵖ ⵓⵎⵣⵡⴰⵔⵓ, ⴽⵯⵏⵏⵉ ⵖ ⵍⵉⵜⵜⵉⵃⴰⴷ, ⵎⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⵣⵄⵎⴰ ⵜⴰⵏⵏⴰⵢⵜ ⵏⵏⵓⵏ ⴼ ⵜⵜⴰⵇⵏⵉⵏ ⵏ ⵍⵉⴹⵔⴰⴱ? في البداية ربما ⵙⵙⵉ ⵊⴰⵡⴰⴷ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴱⵄⴷⴰ ⴰ ⵏⴱⴷⵓ ⵙ ⵍⵄⴰⵍⴰⵇⴰ ⵍⵍⵉ ⵜⵔⴱⵟ ⵍⵎⵓⵛⵖⵖⵉⵍ ⴷ ⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵓⵅⴷⴷⴰⵎ. Donc ⵍⴰ ⵍⵎⵓⵛⵖⵖⵉⵍ ⵍⴰ ⵛⵛⵖⵖⵉⵍⴰ ⵍⵍⵉ ⴷⴰⵔⵙ ⵜⵅⴷⵎ. ⵏⴽⴽⵯⵏⵉ ⵖ ⵎⵎⴰⵙ ⵏ الاتحاد العام لمقاولات المغرب ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵎⵜⵜⴰⵍⵏ مقاولات المغرب، شركات المغرب، ⴷⴰⵔⵏⵖ ⵛⵛⵉⵄⴰⵔ ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ ⵉⵣⴷ ⴰⵅⴷⴷⴰⵎ ⴰ ⵉⴳⴰⵏ يعني المصدر الأولي للشركة. نعم. ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰ ⴰⵔ ⵜⴱⵉⴷⴷ ⵙ ⵙⵉⵏ ⵃⵡⴰⵢⵊ, ⴰⵔ ⵜⴱⵉⴷⴷ ⵙ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵏⵏⵙ, ⵉⵅⴷⴷⴰⵎⵏ ⵏⵏⵙ, ⴰⵔ ⵜⴱⵉⴷⴷ ⵙ ⵎⵎⴰⵙ ⵏ capital, رأس المال. إذن الأهمية، المورد البشري، أهمية الخدام، ⵓⵔ ⵜⵜ ⵉⵜⵜⵃⵢⵢⴰⴷ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵍⵎⵓⵇⴰⵡⵉⵍ ⵍⵍⵉ ⴷⴰⵔⵙ ⵍⵀⴰⴷⴰⴼ. إذن أهمية العلاقة ⵎⴰ ⵖ, ⵢⴰⵄⵏⵉ, ⵜⵜⵔⵊⴰⵎ على قيد، ⵖ ⵎⵎⴰⵙ ⵏ السلوكات اليومية ⵍⵍⵉ ⴽⵓⵍ ⴰⵅⴷⴷⴰⵎ ⴷⴰⵔⵙ ⵍⵉⴽⵔⴰⵀⴰⵜ ⵏⵏⵙ, رب العمل ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰ ⵍⵎⵓⵇⴰⵡⵉⵍ ⴷⴰⵔⵙ ⵍⵉⴽⵔⴰⵀⴰⵜ ⵏⵏⵙ. ⵖⴰⵍⵉⴱⴰⵏ ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍ ⵍⵍⵉ ⴷⴰⵔⵏⵖ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵖ ⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ هو مشكل التواصل. ⴽⵯⵏⵏⵉ ⵓⵔ ⵉⵍⵍⵉ ⵉⵍⴽⵎ ⴳⵔⴰⵜⵓⵏ. ⴰⵢ. ⵍⵎⵓⵇⴰⵡⵉⵍ ⴷⴰⵔⵙ ⵍⵎⴰⵛⴰⴽⵉⵍ ⵏⵏⵙ, ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵎⵎⴰⵖ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵢⴰⵡⵉ ⵍⵅⴷⵎⵜ, ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵎⵎⴰⵖ ⴱⴰⵛ ⴰ ⵉⵣⵣⵏⵣ, ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵎⵎⴰⵖ ⴷ ⵍⴱⴰⵏⴽⴰⵜ, ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵎⵎⴰⵖ ⴷ ⴷⴷⴰⵡⵍⴰ, ⴹⴹⴰⵔⴰⵢⴱ, ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵎⵎⴰⵖ, ⴰⵔ ⴷ ⵉⵜⵜⴰⵛⴽⴰ ⵙ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰ, ⴰⵔ ⵉⵜⵜⴹⴰⵍⴰⴱ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴰⴷ ⵙⵀⵏⵏⵓⵏ ⵖ ⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵢⴰⵄⵏⵉ, ⴰⴷ ⵜⴰⴼⵜ ⵍⵄⵓⵎⵎⴰⵍ, ⵏⵜⵜⴰⵏ ⵎⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⵍⵀⵎⵎ ⵏⵏⵙ? ⵍⵀⵎⵎ ⵏⵏⵙ ⵉⴳⴰ ⴰ ⵢⴰⴷⴷⵉ ⵢⴰⵜ ⵍⵅⴷⵎⴰ, ⵢⴰⵎⵥ ⵍⴰⵊⵔ ⵏⵏⵙ ⵖ ⵎⵎⴰⵙ ⵏ, ⵢⴰⵄⵏⵉ, ⴹⴹⵓⵔⵓⴼ ⵏ ⵍⵅⴷⵎⵜ ⵍⵍⵉ ⴳⴰⵏⵉⵏ ملائمة. ظروف العمل ⵜⴳⴰ, ⴷ شروط العمل ⴰⴷ ⴳⵏ إنسانية، ⵜⵃⵜⴰⵔⵎⵜ ⴳⵉⵙ ⵍⵅⴷⴷⴰⵎ, ⴽⴰⴷⴰ. ⵉⴷⴰⵏ ⵎⵍⵍⵉ ⵜⵉⵍⵉ ⵜⵜⴰⵡⴰⵚⵓⵍ, ⵀⴰⵜⵉ ⴰⵔ ⵜⵜⴰⴼⴰⵜ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰⵜ, ⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰⵜ ⵖ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵅⴷⵎⵏⵉⵏ ⵓⵔ ⴷⴰⵔⵙ ⵍⵉⴹⵔⴰⴱ 30 ⵄⴰⵎ, 40 ⵄⴰⵎ, ⵓⵔ ⵙⵙⵏ ⵎⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⵍⵉⴹⵔⴰⴱ. ⵍⵍⴰⵏⵜ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰⵜ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵓⵔ ⵥⴹⴰⵕⵏ ⴰⴷ ⵍⴽⵎⵏ ⴰⴷ ⵙⵔⵙⵏ ⵖ ⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵢⴰⵜ ⵟⵟⴰⵡⵉⵍⴰ, ⵖ ⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵢⴰⵜ ⵟⵟⴱⵍⴰ, ⴰ ⴳⵉⵙ ⵜⵜⵏⴰⵇⴰⵛⵏ ⴷ ⵍⵎⵓⵎⴰⵜⵜⵉⵍⵉⵏ ⵏ ⵉⵅⴷⴷⴰⵎⵏ. ⴰⵛⴽⵓ ⵃⵜⵜⴰ ⵍⵎⵓⵎⴰⵜⵜⵉⵍⵉⵏ ⵏ ⵉⵅⴷⴷⴰⵎⵏ ⵍⵍⵉ ⴳⴰⵏ سواء ممثلين نقابيين ولا ممثلين غير نقابيين، ⴱⵄⴹ ⵍⵅⴰⵟⵔⴰⵜ ⴰⵔ ⴷⴰⵔⵙⵏ ⵜⵜⵉⵍⵉ ⵏⵜⵜⵏⵉ مشاكل التواصل. ⵓⵔ ⴰⴷ ⵜⵜⵥⴹⴰⵕⵏ ⴰⴷ ⵏⵉⵜ ⵍⴽⵎⵏ ⴰⴷ ⴷⴰⵔⵙⵏ ⵙⵓⵔⵉⵏ. ⵢⴰⵀ, ⴰⵛⴽⵓ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⵉⵢⵢⴰ ⵎⴰⵎⴽ ⴰ ⵜⴳⴰ, ⵡⴰⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵎⵜⵜⴰⵍⵏ ⵉⵅⴷⴷⴰⵎⵏ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰ ⴷⴰⵔⵙ ⵢⵉⵍⵉ, ⵏⵜⵜⴰⵏ déjà, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰ ⴷⴰⵔⵙ ⵢⵉⵍⵉ ⵢⴰⵏ ⵜⵜⴽⵡⵉⵏ في الحقوق العمال، في قانون الشغل، مجموعة المسائل، في تقنية التفاوض، ⴰⵔ ⴷ ⵉⵜⵜⴰⵛⴽⴰ ⴷⴰⵔ رب العمل، ⴰⵔ ⴷ ⵉⵜⵜⴰⴼⴰ رب العمل ⵓⵔ ⴷⴰⵔⵙ ⵉⵍⵍⴰ ⵢⴰⵏ ⵎⴰⴷ ⴰⵛⵔⵉⴽ ⵏⵏⵙ. ⴰⵛⴽⵓ ⵏⴽⴽⵯⵏⵉ ⴰⵔ ⵏⵜⵜⵄⵜⴰⴱⴰⵔ ⵖⵡⵉⴷ ⵛⵛⵓⵔⴰⴽⴰ, partenaires, ⵏⵜⵜⵄⵉⵛ ⴷⵉⴷⵙⵏ. Donc ⵏⵏⵉⵇⴰⴱⴰ ⵓⵔ ⴳⴰⵏ ⵉ patronat, ⵉ أرباب العمل، ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵣⵓⴷ ⴽⵔⴰ ⵏ l'ennemi, ⴽⵔⴰ ⵏ ⵍⵄⴷⵓ ⵓⵍⴰ ⴽⴰⴷⴰ, لا، هو شريك. ⴷⵉⴷⴽ ⵉⵄⵉⵛ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⴷⵉⴷⴽ ⵉⵃⵍⵍⵓ ⵍⵎⴰⵛⴰⴽⵉⵍ ⵏ ⵓⵅⴷⴷⴰⵎ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⴰⴷ ⵓⵔ ⵜⴹⵕⵕⵓⵜ ⴰⵅⴷⴷⴰⵎ, ⴰⴷ ⵓⵔ ⵜⴹⵕⵕⵓⵜ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰ. ⴰⴷ ⵓⵔ ⵜⴹⵕⵕⵓⵜ ⴰⵅⴷⴷⴰⵎ ⵓⵍⴰ ⵜⴹⵕⵕⵓⵜ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰ? ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰ. ⵡⴰ ⵏⵏⵉⵖ, ⵎⴰⵢⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵜⵜⵉⵏⵉⵜ, ⵎⴰⵢⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵜⵜⵉⵏⵉⵜ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵖ ⵍⵡⴰⵇⵉⵄ ⵓⵔ ⵉⵍⵍⴰ. ⵖⵉⵔ ⵍⴰ, ⵍⴰ, ⵉⵍⵍⴰ, ⵉⵍⵍⴰ ⵖ ⵎⵊⵎⵓⵄⴰ ⵏ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰⵜ. ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵜⵙⴰⵡⵍⵜ ⴼ ⵎⵊⵎⵓⵄⴰ ⵏ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⵉⴷⵔⵓⵙⵏⵉⵏ, ⵡⴰ ⵏⵏⵉⵖ ⵍⴰ, ⵍⴰ, ⵎⴰⵛⵉ ⵉⴷⵔⵓⵙⵏⵉⵏ. ⵍⴰ, ⵍⴰ. ⴰⵛⴽⵓ ⵖⵉⵍⵍⵉ ⵜⵙⴰⵡⵍⵜ ⵎⴰⵜⴰⵍⴰⵏ ⵍⴰⵔⵇⴰⵎ ⵍⵍⵉ ⵍⵍⴰⵏ ⵖⵉⵍⴰ ⴷⴰⵔⵓⵏ, ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵍⵉⴹⵔⴰⴱⴰⵜ ⵜⵣⴰⵢⴷ. ⵜⴰⵎⴰⵎⴰⵏ, ⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵍⵉⴹⵔⴰⴱⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⵜⵜⵣⴰⵢⴰⴷⵏ. ⵄⵍⴰⵛ? ⵎⴰⵛⵉ ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍⴰ, ⵏⵏⵉⵖ ⴰⴽ ⵜ ⵖ ⵍⴰⵡⵡⵍ, ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍ ⵎⵓⵛⴽⵉⵍ ⵏ ⵜⵜⴰⵡⴰⵚⵓⵍ. ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵖ الاتحاد المغربي للمقاولات المغربي، لأول مرة في التاريخ، ⵙⴽⵔⵏ ⵉⵜⵜⵉⴼⴰⵇⵉⵢⴰⵜ ⵏⴳⵔⴰⵙⵏ ⴷ ⵏⵏⵉⵇⴰⴱⴰⵜ. ⴷ ⵏⵏⵉⵇⴰⴱⴰⵜ, ⵅⵎⵙⴰ ⵏ ⵏⵏⵉⵇⴰⴱⴰⵜ الأكثر تمثيلية. ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵍⵍⴰⵏ ⵎⵊⵎⵓⵄⴰ ⵏ ⵖⵡⵉⴷ ⵍⵉⴹⵔⴰⴱⴰⵜ ⵃⴱⵙⵏ, ⴰⵛⴽⵓ ⵉⵍⵍⴰ ⵎⵊⵎⵓⵄⴰ ⵏ ⵜⵜⴰⵡⴰⵚⵓⵍ, ⴷ ⵎⵊⵎⵓⵄⴰ ⵏ ⵍⵡⴰⵙⴰⵟⴰ ⵍⵉⵊⵜⵉⵎⴰⵄⵉⵢⴰ, ⵜⴳⴳⴰⵡⵔ ⵏⵏⵉⵇⴰⴱⴰ ⵎⵏ ⵊⵉⵀⴰ, ⵜⴳⴳⴰⵡⵔ le patronat ⵎⵏ ⵊⵉⵀⴰ, ⴳⴳⴰⵡⵔⵏ ⴰⴼⵏ ⵍⵃⵓⵍⵓⵍ, ⵓⵔ ⵜⴰ ⵏⵍⴽⵎ ⵍⵉⴹⵔⴰⴱ. ⴰⵛⴽⵓ ⵉⵖ ⵏⵍⴽⵎ ⵍⵉⴹⵔⴰⴱ, ⵉⵅⵙⵔ ⴳⵉⵙ ⵓⵅⴷⴷⴰⵎ, ⵉⵅⵙⵔ ⴳⵉⵙ ⵙⵎⵉⵢⵜⵓ ⵏⵏⵉⵇⴰⴱⵉ, ⵉⵅⵙⵔ ⴳⵉⵙ ⵃⵜⵜⴰ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰ. ⵍⴰⵔⵇⴰⵎ ⵍⵍⵉ ⵍⵍⴰⵏ ⴷⴰⵔ ⵍⵉⴹⵔⴰⴱⴰⵜ. Donc, ⵉⴹⵔⴰⴱⴰⵜ, ⵀⴰⴷⴰⴽ ⴼⵃⴰⵍ ⴷⴰⵔⵓⵏ ⴽⵓⵏⵏⵉ ⴽⴰ ⵉⵜⵜⵉⵃⴰⴷ. ⵍⴰ, ⴷⴰⵔⵏⵖ ⵖⵡⵉⴷ ⴰⵔⵇⴰⵎ ⴳⴰⵏ ⵔⴰⵙⵎⵉⵢⴰ. ⵎⵏ 2007 ⴽⴰⵏⵜ 147, ⵖⵉⵍⴰ ⴷⴰⵔⵏⵖ 2011 348, يعني عدد الإضرابات تضربات في جوج. هذا كاين علاش. ⵉⵍⴰ ⵄⴰⵍⴰⵇⴰ ⴷ ⵍⴰⵣⵎⴰ ⵍⵉⵇⵜⵉⵚⴰⴷⵉⵢⴰ, ⴷⴰⵔⵙ ⵄⴰⵍⴰⵇⴰ ⴷ ⵍⴰⵣⵎⴰ ⵍⵉⵊⵜⵉⵎⴰⵄⵉⵢⴰ. ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⴰⵔ ⵜⵜⵉⵏⵉ, ⵏⴰⵄⴰⵎ. ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⴰⵔ ⵜⵜⵉⵏⵉ ⵍⴰ, ⵍⴰⵣⵎⴰ ⵍⵉⵇⵜⵉⵚⴰⴷⵉⵢⴰ ⵜⵅⵍⵍⵉ ⵍⵉⴹⵔⴰⴱⴰⵜ ⴰⴷ ⵡⵔⵔⵉⵏ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵜⵓⵊⵊⴰ ⵜⵏ ⴰⴷ ⵡⵔⵔⵉⵏ, ⵙⵓⵍ ⵓⵔ ⵜⵜⵉⵍⵉⵏ ⵍⵉⴹⵔⴰⴱⴰⵜ ⴱⵣⵣⴰⴼ. ⵍⵉⵜⵜⵉⵃⴰⴷ ⵏ ⵍⵎⵓⵇⴰⵡⴰⵍⴰⵜ ⴰⵔ ⵜⵜⵉⵏⵉ ⵍⵄⴰⴽⵙ, ⴰⵔ ⵜⵜⵉⵏⵉ ⵍⴰⵣⵎⴰ ⵜⵣⴰⵢⴷ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵍⵉⴹⵔⴰⴱⴰⵜ. ⴰⴽⵉⴷ ⵔⴰⵀ ⵜⵣⴰⵢⴷ ⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵍⵉⴹⵔⴰⴱⴰⵜ. هذا كاين علاش. ⴰⵛⴽⵓ ⵉⵖ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵜⵜⵄⴰⵎⴰⵍ ⴷ ⴰⵙⵡⴰⵇ ⵅⴰⵔⵉⵊⵉⵢⴰ, ⵜⵍⵍⴰ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⴰⵣⵎⴰ ⵏ ⵙⵎⵉⵢⵜⵓ, ⵏ ⵜⵜⵚⴷⵉⵔ ⵏ ⵢⴰⵜ ⵍⵎⴰⴷⴷⴰ. ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰ ⵓⵔ ⵜⵓⴼⴰ ⴰⴷ ⵜⵚⴷⴷⵔ. ⵉⴷⴰ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰ ⵔⴰ ⴳⵉⵙ ⵉⵖⴰⵎⴰ 1000 ⵓⵅⴷⴷⴰⵎ, ⵅⴷⵎⵏ ⵖⵉⵔ 200, ⵎⴰ ⵔⴰ ⵜⵙⴽⵔ ⵉ 800? ⵉⵙ ⵔⴰ ⵜⵙⴽⵔ ⵜⴰⵙⵔⵉⵃ ⵄⵓⵎⵎⴰⵍⵉ, ⵉⵙ ⵔⴰ ⵜⵙⴽⵔ ⵢⴰⵏ plan social, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵢⴰⵏ ⵎⵓⵅⴰⵟⵟⴰⵟ ⵉⵊⵜⵉⵎⴰⵄⵉ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⵥⵕ ⵍⵃⵍⵍ, ⵎⴰ ⵔⴰ ⵜⵙⴽⵔ. ⴰⵅⴷⴷⴰⵎ ⵓⵔ ⵔⴰ ⵉⴼⵀⵎ ⵖⴰⵢⴰⵏ. ⴰⵅⴷⴷⴰⵎ ⵎⴰⵄⴷⵓⵔ, ⴰⵛⴽⵓ ⵏⵜⵜⴰⵏ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵖⵉⵔ ⵍⵅⴷⵎⵜ ⵏⵏⵙ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵓⵔ ⴰ ⵉⵜⵜⴼⵀⴰⵎ ⵏⵜⵜⴰⵏ ⵉⵙ ⵢⴰⵖ ⴽⵓⵍⵍⵛⵉ. ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰ ⵔⴰ ⵜⴱⵉⴷⴷ, ⵉⵎⵎⴰ ⴳⵉⵙ ⵖⴰⵎⵏ ⵖⵉⵔ 200 ⵓ 300, ⵉⵎⵎⴰ ⵔⴰ ⵜⴱⵉⴷⴷ ⴽⵓⵍⵍⵓ, ⵔⴰⵀ ⵙⵓⵍ ⵓⵔ ⵉⵅⴷⵎ ⵃⵜⵜⴰ ⵢⴰⵏ. هادو اختيارات صعبة. ⵛⵇⵇⴰⵏⵜ. ⴰⵔ ⴳⵉⵙ ⵜⵜⴷⵅⵅⴰⵍ ⴷⴷⴰⵡⵍⴰ, ⴰⵔ ⴳⵉⵙ ⵎⵓⴼⴰⵜⵜⵉⵛ ⵛⵛⵓⵖⵍ, ⴰⵔ ⴳⵉⵙ ⵉⵜⵜⴷⵅⵅⴰⵍ ⵍⵄⴰⵎⵉⵍ ⵏ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵖ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ, ⵍⵍⵉ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ, ⵖ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⴰⵜ ⴱⴰⵛ ⵙⵙⵓⵍⵟⴰ, ⴰⵛⴽⵓ ⵍⵇⴰⵏⵓⵏ ⵏⵜⵜⴰⵏ, ⵇⴰⵏⵓⵏ ⵛⵛⵓⵖⵍ ⵉⵜⵜⵃⴽⴰⵎ ⵖⵉⵔ. ومع ذلك، ⴰⵔ ⵏⵜⵜⵍⴽⴰⵎ ⵍⵉⴹⵔⴰⴱⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⴳⴰⵏ بالنسبة لنا الاتحاد ليس بحل نهائيا. ⵓⵔ ⵉⴳⴰ ⵍⵃⵍⵍ. هذاك يعني علاش ⵍⵉⴹⵔⴰⴱ ⵓⵔ ⵉⴳⴰ ⵍⵃⵍⵍ. ⴰⵢ, ⴰⵛⴽⵓ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵎⴰ ⵏⵙⴽⴰⵔ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵔⴰⴷ ⵜⴽⵔⵔⵙ ⵢⴰⵏ ⵙⵓⵍⵓⴽⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⵔⴰⴷ ⵉⵣⴰⵢⴷ ⵍⴰⵣⵎⴰ, ⵔⴰⴷ ⵉⵣⴰⵢⴷ ⵍⴰⵣⵎⴰ. ⵄⵍⴰⵛ? ⴰⵛⴽⵓ ⵖⴰⵍⵉ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵉⵎⴽⵏ ⵉⵅⴷⵎ ⵖ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵎⴽⵏⴰⵙ ⵓⵍⴰ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰ ⵖ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵟⴰⵏⵊⴰ ⵓⵍⴰ ⴰⴳⴰⴷⵉⵔ ⵜⵅⴷⵎ. ⵃⵜⵜⴰ ⴽⴰⵢⵏ ⵉⵛⵄⴰⵄ, ⵜⵅⴷⵎ ⴽⴰⴷⴰ, ⵜⴰⵛⴽ ⴷ ⵍⴰⵣⵎⴰ, ⵓⵔ ⵙⵓⵍ ⵜⵓⴼⴰ ⴰⴷ ⵜⵣⵣⵏⵣ ⴽⴰⴷⴰ, ⴷⴰⵔⵙ ⵍⵎⴰⵛⴰⴽⵉⵍ ⵍⵉⵊⵜⵉⵎⴰⵄⵉⵢⴰ ⵣⵓⴷ ⵖⵉⴽⴰⴷ ⵏ ⵍⵉⴹⵔⴰⴱⴰⵜ. ⵎⴰ ⵉⵡⵇⵄ, ⵎⴰⵛⵉ ⵖⵉⵔ ⵉⵇⵇⵏ. ⵍⴰⵍⵎⴰⵏⵉ ⵍⵍⵉ ⵔⴰ ⴷ ⵢⴰⵛⴽ, ⵍⴰⵏⴳⵍⵉⵣⵉ ⵔⴰ ⴷ ⵢⴰⵛⴽ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⴳⵉⵙ ⵉⵙⵜⴰⵜⵎⵔ ⵓⵔ ⵔⴰ ⴷ ⵙⵓⵍ ⵢⴰⵛⴽ. ⵍⴰ, ⵡⵉⵏ ⵎⴰ ⵔⴰ ⵉⵥⵕ, ⵔⴰ ⵉⵥⵕ ⵖⵉⵔ ⵉⵙ ⵜⵉⵡⵉⴷ ⵜⵔⴰⵎ ⴽⵓⵏⵏⵉ ⵣⵖ ⵍⵉⴹⵔⴰⴱⴰⵜ. ⵏⴰⵄⴰⵎ. ⵜⵜⵓⵢⴹⵕⵕⴰⵎ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵣⵖ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱⴰⵜ? ⴰⴽⵉⴷ, ⵀⴰⵜⵉ ⴷⴰⵔⵏⵃ ⵏⴽⴽⵯⵏⵉ ⵖⵉ ⵖ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ, ⴰⴷ ⴰⴽ ⵉⵏⵉⵖ ⵢⴰ ⵀⴰⴷⵉ 4 ⵙⵏⵉⵏ, 5 ⵙⵏⵉⵏ, ⵖ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵍⵎⴰⵊⴰⵍ ⵍⴼⵉⵍⴰⵃⵉ, ⴽⵓⵍⵍ 15 ⵢⵓⵎ, ⴽⵓⵍⵍ ⵙⵉⵎⴰⵏⴰ ⴷⴰⵔⵏⵃ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ ⵖ ⵢⴰ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰ. ⵏⴽⵔⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵣⵉⴽ ⵚⵚⴱⴰⵃ, ⵏⵏⵉⵇⴰⴱⴰⵜ ⴽⴰⴷⴰ, ⵙⴽⵔⵏ ⵙⵎⵉⵢⵜⵓ بدون أي إشعار ولا بدون كذا. ⴰⵔ ⵜⵜⵉⵏⵉⵎ ⴽⵯⵏⵏⵉ ⵉⵙ ⵜⵜⵇⵏⵉⵏ ⴹⴰⵕⵓⵕⵉ? ⵜⵜⵇⵏⵉⵏ, ⵍⴰ, ⵍⴰ, ⵜⵜⵇⵏⵉⵏ ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⴼⵕⴰⵏⵚⴰ ⵍⵍⵉ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵙⵎⵉⵢⵜⵓ ⵓⵔ ⴳⵉⵙ ⵉⵍⵍⴰ ⵜⵜⵇⵏⵉⵏ. ⵅⴰⵚⵚⴰ ⵏⵉⵜ, ⴰⵎⵎⴰ ⵜⵜⵇⵏⵉⵏ, ⵍⴰ, ⵓⵔ ⵉⵍⵍⴰ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵍⵇⴰⵏⵓⵏ ⵉⵜⵜⵏⴹⴹⴰⵎⵏ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ ⵖ ⴼⵕⴰⵏⵚⴰ. ⴼⵕⴰⵏⵚⴰ ⵉⴽⵛⵎ ⴰⵙ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ ⵎⵏ 1800 ⴽⴰⴷⴰ, ⵖ ⴷⴷⴰⵙⴰⵜⵉⵔ ⵍⵇⴷⵉⵎⴰ. ⵍⵊⵓⵎⵀⵓⵔⵉⵢⴰ ⵕⵕⴰⴱⵉⵄⴰ, 1946, ⵙⴽⵔⵏ ⵢⴰⵏ ⵖ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ ⵏ ⵍⵊⵓⵎⵀⵓⵔⵉⵢⴰ ⵕⵕⴰⴱⵉⵄⴰ ⵍⴼⴰⵕⴰⵏⵙⵉⵢⴰ, ⵙⴽⵔⵏ ⴳⵉⵙ ⴱⵍⵍⵉ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ ⵃⵇⵇ ⴽⴰⴷⴰ, وحماية حق المضربين، هادو النقابيين. ⵓⵔ ⵊⵊⵓ ⵉⵍⵍⴰ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵇⴰⵏⵓⵏ ⵜⴰⵏⴹⵉⵎⵉ ⵏ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ. ⵍⴰ, ⵖⵉⵔ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⴰⵏ ⵣⵄⵎⴰ ⴽⵓ ⵢⴰⵏ ⵎⴰ... ⵍⴰ, ⴱⵍⵍⴰⵜⵉ, ⵀⴰⴷⴰⴽ ⴼⵉ ⵃⴷⴷ... ⴰⵛⴽⵓ ⵓⵔ ⴷⴰⵔⵏⵃ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵍⵓⵇⵜ. ⵍⴰ, ⵉⵀ, ⴱⵍⵍⴰⵜⵉ. ⵖⵉⵔ ⵀⴰⴷ ⴼⵕⴰⵏⵚⴰ, ⵎⴰⴷ ⴰⵙ ⵢⵓⵇⵄⴰⵏ? ⵜⵙⴽⵔ 46, 1946 ⵜⵙⵙⵓⴼⵖ ⵍⵇⴰⵏⵓⵏ, ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ ⵃⵇⵇ ⴷⵓⵙⵜⵓⵔⵉ ⴽⴰⴷⴰ, ⵓⵔ ⵉⵍⵍⴰ ⵃⵇⵇ ⵜⴰⵏⴹⵉⵎⵉ. 1947 ⵉⵏⴽⵔ ⵡⴰⵣⵉⵔ ⴷⴷⴰⵅⵉⵍⵉⵢⴰ ⵏⵏⵙⵏ, ⵉⵏⵏⴰ ⵢⴰⵙ ⵓⵀⵓ, ⵍⴱⵓⵍⵉⵙ ⵓⵔ ⵉⵥⴹⴰⵕ ⴰ ⵉⵙⴽⵔ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ, ⴰⵛⴽⵓ ⵔⴰ ⵜⴱⵉⴷⴷ ⵍⵓⵇⵜ. ⵎⴰⴷ ⵙⴽⵔⵏ? ⵙⵙⵓⴼⵖⵏ ⵢⴰ ⵎⴰⵔⵙⵓⵎ ⵡⵉⵣⴰⵔⵉ, ⵙⴽⵔⵏ ⴳⵉⵙ ⴱⵍⵍⵉ ⵍⴱⵓⵍⵉⵙ ⵓⵔ ⴷⴰⵔⵙ ⵍⵃⵇⵇ ⵏ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ. ⵖⴰⵎⴰⵏ ⴰⵔ 1958, ⵏⴽⵔⵏ ⴷ ⵍⵇⵓⴹⴰⵜ, ⵖⵉⵔ ⵙⵎⵉⵢⵜⵓ, ⵍⵎⵓⵡⴰⴹⴹⴰⴼⵉⵏ ⵏ ⵍⵇⴰⴹⴰ, ⴷ ⵎⴰⵜⴰⵍⴰⵏ ⵙⵙⵓⵊⵓⵏ, ⵎⵓⵡⴰⴹⴹⴰⴼⵉⵏ ⵏ ⵙⵙⵓⵊⵓⵏ, ⴷ ⵎⴰⵜⴰⵍⴰⵏ le contrôle aérien, ⵏⵜⵜⵏⵉ ⵓⵔ ⴷⴰⵔⵙⵏ ⵍⵃⵇⵇ ⵏ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ, ⴰⵛⴽⵓ ⵎⴰ ⵔⴰ ⵏⵙⴽⵔ ⴽⵓⵍⵍ ⵢⵓⵎ ⵎⴰⵜⴰⵍⴰⵏ ⵙⵙⵓⵊⵓⵏ ⵖⵉⴷ ⵉⵖ ⵙⴽⵔⵏ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ? ⵣⵄⵎⴰ ⵍⵎⴰⵊⴰⵍⴰⵜ, donc, ⵍⵃⴰⵢⴰⵡⵉⵢⴰ. ⵉⵀ. ⴰⵔ 2007 ⵄⴰⴷ ⵙⴽⵔⵏ ⵢⴰ ⵜⵜⵉⴼⴰⵇⵉⵢⴰ ⴷ ⵏⵏⵉⵇⴰⴱⴰⵜ, ⵙⴽⵔⵏ, ⵙⵎⵎⴰⵏ ⴰⵙ le service minimum. ⵛⵏⵓ ⵎⴰ ⵉⴳⴰⵏ service minimum? ⵀⵉⵢⴰ ⵖⴰⴽⵓⴷ ⵜⴱⵉⴷⴷ ⵙⵎⵉⵢⵜⵓ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵍⵇⵉⵟⴰⵄⴰⵜ ⵍⵃⴰⵢⴰⵡⵉⵢⴰ, ⴰ ⵙⵜ ⵓⵔ ⵜⵏⵖⵜ. ⴰⵛⴽⵓ ⵉⵖ ⵉⴱⵉⴷⴷ ⵖⵉⵔ ⵀⴰⴷ ⵜⵜⵔⴰⵏ, ⵀⴰⵜⵉ 600000 ⵏ ⵍⴱⴰⵛⴰⵔ ⵉⴱⵉⴷⴷ, ⵚⴰⴼⵉ, ⵎⴰ ⴼⵕⴰⵏⵚⴰ. ⵉⵖ ⴱⵉⴷⴷⵏ ⵖⵉⵔ ⵟⵟⵓⴱⵉⵙⴰⵜ ⵖⵉ ⵖ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵚⴰⴼⵉ, ⵓⵔ ⵔⴰⴷ ⵅⴷⵎⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵡⴰⵍⴰ... Donc ⵙⴽⵔⵏ ⵢⴰ service minimum, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰ ⵜⵅⴷⵎ ⵢⴰ 10% ⵡⴰⵍⴰ 15% ⴱⴰⵛ ⵣⵓⴷ ⵍⵎⵓⵙⵜⴰⵄⵊⴰⵍⴰⵜ ⵖ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵙⵙⴱⵉⵟⴰⵕⴰⵜ, ⴽⴰⴷⴰ. ⵡⴰ ⵖⴰⴷⵉ ⴼ ⵙⵙⵉⵔ, donc ⴼⵕⴰⵏⵚⴰ. ⵍⴰ, ⵔⵉⵖ ⴰⴷ ⵉⵢⵉ ⴼ ⵙⵙⵉⵔ ⵍⵍⵉ ⵜⴳⴰⵎ ⴽⵯⵏⵏⵉ. ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵎⵛⵔⵓⵄ ⵍⵇⴰⵏⵓⵏ ⵏ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ, ⵏⴽⴽⵯⵏⵉ ⵀⴰⵜⵉ ⵏⵔⴰ ⵜ ⵎⵏ ⵚⵚⴱⴰⵃ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵏⴽⵓⵏ ⵎⴰⵡⴹⵓⵄⵉⵢⵢⵉⵏ. ⴰⵛⴽⵓ ⵀⴰⵜⵉ ⵚⵚⵉⵖⴰ ⵜⵜⴰⵍⵜⴰ ⴰⵢⴰ, ⵀⴰⵜⵉ ⵎⵏ ⵍⵃⵓⴽⵓⵎⴰ ⵏ ⵍⵢⵓⵙⴼⵉ ⴰ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵉⵣⵡⵓⵔⵏ. هي كتضرب. ⵉⵀ, ⵍⴰ, ⴽⴰⵎⴰ, ⵉⵀ. ⴰⵛⴽⵓ ⵖ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵏⵏⵉⵇⴰⴱⴰⵜ ⵖⵉⴷ ⵉⵍⵍⴰ ⵛⵉⵇⵇⴰⵢⵏ: ⵉⵍⵍⴰ ⵏⵉⵇⴰⴱⴰ ⵜⵔⴰ ⵙⵎⵉⵢⵜⵓ ⵜⴰⵟⴱⵉⵇ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵉⵅⵕⴰⵊ ⵍⵡⵓⵊⵓⴷ ⵍⵇⴰⵏⵓⵏ ⴰⴷ, ⵉⵍⵍⴰ ⵏⵉⵇⴰⴱⴰⵜ ⵓⵔ ⵜⵔⵉ, ⵜⴳⴰ ⴹⵉⴷⴷ ⵉⵅⵕⴰⵊ ⵍⵇⴰⵏⵓⵏ. ⴰⵎⵎⴰ ⵏⴽⴽⵏⵉ, ⵃⵏⴰ ⴽⴰ patronat, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵢⴰⵃ ⴰ ⵏⵙⴱⵉⴷⴷ, ⵖⵉⵔ ⴰ ⵏⵙⵙⵏ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵍⵍⴰⵏ ⵊⵉⵀⴰⵜ ⵅⵯⵔⵉⵏ, ⴱⵃⵓⴽⵎ ⵍⵎⴰⵚⴰⵍⵉⵃ ⵍⵍⵉ ⴷⴰⵔⵙⵏ ⵉⵍⵍⴰⵏ, ⴱⵃⵓⴽⵎ ⵍⵄⴰⵍⴰⵇⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⴷⴰⵔⵙⵏ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵖ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ المنظومة السياسية للبلاد. ⵓⵔ ⴰⵙ ⵉⴳⴰ ⵙⵎⵉⵢⵜⵓ. ⵅⴰⵚⵚⴰ ⵏ ⵍⵉⵜⵜⵉⴼⴰⵇⵉⵢⴰ 87 ⵏ ⵎⵓⵏⴰⴹⴹⴰⵎⴰⵜ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍ ⴷⴷⴰⵡⵍⵉⵢⴰ, ⵓⵔ ⴳⵉⵙ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵓⵔ ⵙⵜ ⵉⵙⵉⵏⵉ ⴰⵔ ⵙ ⵖⵉⵍⴰ. ⵜⵜⵉⴼⴰⵇⵉⵢⴰ ⴷⵢⴰⵍ 87. ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ ⵙ ⵓⴳⴰⵢⵢⵓ ⵏⵏⵙ ⵀⴰⵜⵉ ⵓⵔ ⵜⵙⵉⵏⵉ. ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⴷⴷⵓⵡⴰⵍ, ⵃⵉⵎⴰⵢⴰⵜ... ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵜⴰⵖⴰⵡⵙⴰ ⵍⵍⵉ ⵔⴰ ⵉⴳ ⵍⵎⴰⵔⵊⵉⵄ ⵓⵔ ⵜⴳⵉ ⴼ... ⵍⴰ, ⵛⵇⵇⴰⵏ. ⵅⵚⵚⴰⵏ ⵏⵉⵜ ⵍⵃⵡⴰⵢⵊ, ⵉⵛⵇⵇⴰ ⴰ ⵜⵙⵙⵓⴼⵖⵜ ⴽⴰⴷⴰ. ⴰ ⵏⴼⵓⴽⴽⵓ ⵖⵉⵔ ⴱⵄⴷⴰ ⵎⵓⴷⴰⵡⵡⴰⵏⴰⵜ ⵛⵛⵓⵖⵍ ⴰⵚⵍⴰⵏ, ⵉⴷ ⵎⵓⴷⴰⵡⵡⴰⵏⴰⵜ ⵛⵛⵓⵖⵍ ⵏⵏⵖ ⵙⵓⵍ ⵍⵍⴰⵏⵜ ⴳⵉⵙ ⵜⴰⵖⴰⵕⴰⵜ ⵄⴰⴷⵉⴷⴰ. ⴰ ⵏⴼⵓⴽⴽⵓ ⵖⵉⵔ ⵜⵜⴰⵖⴰⵕⴰⵜ ⵏ ⵍⵎⵓⴷⴰⵡⵡⴰⵏⴰ ⵏ ⵛⵛⵓⵖⵍ, ⵔⴰ ⵜⴼⴰⵜ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ. ⴰⵎⵎⴰ ⵖⵉⵔ ⵏⵜⵜⵉⵔⵉ, ⵏⴽⴽⵯⵏⵉ ⵏⵔⴰ ⴰ ⵉⵜⵜⵇⵏⵏⴰⵏ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ مع حماية حقوق المتدخلين، الشركاء النقابيين، وحماية الشركات. ⵍⵉⴰⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵔⴰ ⵏⵅⴷⵎ ⴱⵍⴰ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰⵜ, ⵡⴰⵍⴰ ⵏⵅⴷⵎ ⵍⵎⵓⵇⴰⵡⴰⵍⴰⵜ. ⵚⵚⵉⵖⴰ ⵖⵉⵔ, ⵓⵔ ⴷⴰⵔⵏⵃ ⵙⵓⵍ ⵍⵓⵇⵜ ⴱⴰⵀⵔⴰ, ⵚⵚⵉⵖⴰ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵜⵙⵙⵓⴼⵖ ⵍⵃⵓⴽⵓⵎⴰ, ⵜⵙⵙⵓⴼⵖ ⴷ ⵢⴰ ⵚⵚⵉⵖⴰ ⴼ ⵣⵄⵎⴰ ⵏⵏⵉⵇⴰⴱⴰ ⴱⴰⵛ ⴰ ⵜⵏⴰⵇⵛ. 51 ⵎⴰⴷⴷⴰ ⵖ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵎⵛⵔⵓⵄ ⵇⴰⵏⵓⵏ ⴽⴰⴷⴰ. ⵚⵚⵉⵖⴰ ⴰⵏⵏ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵜⵙⴰⵡⴰⵍ ⴼ ⵍⵃⵓⵇⵓⵇ ⵏ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰⵜ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵍⵃⵓⵇⵓⵇ ⵏ ⵍⵄⵓⵎⵎⴰⵍ. ⵍⴰ, خطأ هذا. كاين أحيانا خمسة ولا ستة البنود كلها هما غانسميو. أول حاجة ⵎⴰ ⵜⵜ ⵉⴳⴰⵏ هو الإشعار. ⵏⵜⵜⴰ ⵎⴰⴷ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏⵜ ⵏⵏⵉⵇⴰⴱⴰⵜ. ⵎⵣⵢⴰⵏ. ⵍⴰ, ⵡⴰ ⴱⵍⵍⴰⵜⵉ. ⵜⵔⵉⵜ ⴰⴷ ⵜⵙⴽⵔⵜ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ, ⵎⵔⵃⴱⴰ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵉⵢⵉ ⵜⵄⵍⵎⵜ. ⵏⴽⴽⵉ ⵎⵓⵇⴰⵡⴰⵍⴰ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⴰⵎⵥⵖ ⵜⵜⴰⴷⴰⴱⵉⵔ ⵉⵏⵓ في يوم، في سيمانة ولا في 10 أيام, ⴰⴷ ⵉⵢⵉ ⵜⵉⵏⵉⵜ ⵀⴰⵜⵉ ⴷⴰⵔⵉ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ من النهار الفلاني كذا. هادي الأولى. ثاني حاجة, normalement ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵓⵔ ⵢⵉⵍⵉ ⴱⵍⴰ ⵏⵣⵔⵉ ⴱⵄⴷⴰ ⵖ ⵎⴰ ⵙ ⵏⴳⴰⴷⴷⴰ, اتفاقيات, ⵏⵣⵔⵉ ⵖ الوساطة الاجتماعية, ⴰⴷ ⵏⴳⴳⴰⵡⵔ, ⴽⴰⴷⴰ. ⵏⵜⵜⴰ ⵎⴰⴷ ⵉⴳⴰⵏ ⵜⵜⵇⵢⵉⴷ. ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵎⴰⴷ ⵉⴳⴰⵏ ⵍⵎⴼⵀⵓⵎ ⵏ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ? ⴰⴷ ⵏⴽⵔⵏ ⵙⵉⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵎⴰⵜⴰⵍⴰⵏ ⵖ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰ, ⵣⵉⴽⴽ ⵚⴱⴰⵃ ⵙⴽⵔⵏ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ, ⵙⴱⵉⴷⴷⵏ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰ? ⵖⴰⵢⴰⴷ, ⵍⴰ, ⵀⴰⵜⵉ ⵓⵔ ⵉⵍⵍⵉ ⵃⵜⵜⴰ ⵖ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵖ ⵍⵄⴰⵍⴰⵎ. ⵍⴰ, donc ⵡⴰ ⵃⵜⵜⴰ ⵎⴰⵢⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵜⵔⴰⵎ ⴽⵓⵏⵏⵉ ⵓⵔ ⵉⵍⵍⵉ ⵖ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵖ ⵍⵄⴰⵍⴰⵎ. علاش؟ ⵎⵍ ⴰⵏⵖ ⵏⵏⴰⵎⵓⴷⴰⵊ ⵍⵍⵉ ⵙ ⵜⵏⵏⵉⵜ, ⵎⴰⵜⴰⵍⴰⵏ ⴼⵕⴰⵏⵙⴰ. وجيسي. ⵍⴰ, ⴱⵍⵍⴰⵜⵉ. ⴼⵕⴰⵏⵙⴰ ⴰⵔ ⴰⴽ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵉⵅⵚⵚⴰ minimum, ⵕⴰⵀ ⴷⴰⵔⵙⵏ ثلاثة شروط ⵖ ⴼⵕⴰⵏⵙⴰ, ⵓⵔ ⴷⴰⵔⵙⵏ 70 شرط. ثلاثة شروط ⴰⴷ ⴷⴰⵔⵙⵏ. ⵉⵅⵚⵚⴰ minimum deux personnes, ⵉⵅⵚⵚⴰ ماشي واحد. À partir de deux personnes ⵄⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⵙⴽⵔⵜ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ. ثاني حاجة ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜⵄⵍⵎⵜ 7 jours, 7 أيام ⴰⴷ ⵙⴽⴰⵔⵏ ⵖ ⴼⵕⴰⵏⵙⴰ. ثالث حاجة ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵍⵉⵃⵜⵉⵔⴰⵎ ⵏ الخدمة العمومية ⵍⵍⵉ ⵙⴽⴰⵔⵏ, ⴽⴰⴷⴰ. احترام الحد الأدنى من الخدمة العمومية. ⵖⴰⵢⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⵜⴹⴰⵍⴰⴱⵏ ⵏⵜⵏⵉ. ⵖⴰⵢⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⵜⴹⴰⵍⴰⴱⵎ ⵓⵍⴰ ⴽⵓⵏⵏⵉ? ⴰⵔ ⵏⵜⵜⴹⴰⵍⴰⴱ حتى أنه على الأقل 35% ⵏ ⵍⵄⴰⵎⵉⵍⴰ ⴰⴷ ⵜⵇⵔⵔⵔ, ⴰⵛⴽⵓ ⵖⴰⵔ ⵎⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵇⴰⵄⵏ, ⵖⴰⵔ ⴱⵓ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰ, ⵍⵎⵓⵇⴰⵡⴰⵍⴰ, ⴷⴰⵔⵙ بعض الخطرات بعض القرارات ⴳⴰⵏⵜ غير إنسانية. ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰ ⴷⴰⵔⴽ 200 ⵓⵅⴷⴷⴰⵎ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⴷⴰⵔⴽ أربعة ⵏ ⵉⵅⴷⴷⴰⵎⵏ ⵏⵖ خمسة ⵙⴽⵔⵏ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ مشكل اللي هو يلزمهم بالطرد. ⵚⴰⴼⵉ ⵀⴰ ثلاثة ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴼⵜⴰⵏ ⴰⴽ ⵙ ⵏⵏⵉⵇⴰⴱⴰ, ⵙⴽⵔⵏ ⴰⴽ ⵍⵉⴹⵕⴰⴱ. ثلاثة. ⵀⴰⵜⵉ ⵃⵜⵜⴰ ⴱⵓ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰ ⵀⴰⵜⵉ ⵓⵔ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰ ⵣⵉⴽⴽ ⵚⴱⴰⵃ ⵚⴰⴼⵉ ⵉⵔⵙ. ⵏⴽⴽⵉⵏ ⵓⵔ ⴷ ⴷⴷⵉⴼⴰⵄ, هو اللي تضامن حقوق. ⵙⵉ ⵊⴰⵎⴰⵍ, في الحقيقة ⵉⴳⴳⵓⵜ ⵎⴰ ⵙⵓⵍ ⵏⵜⵜⵉⵏⵉ, ⵙⴰⵎⵃ ⵉⵢⵉ ⴱⴰⵀⵔⴰ, ⵉⴳⴳⵓⵜ ⵎⴰ ⵙⵓⵍ ⵏⵜⵜⵉⵏⵉ ⵎⵔⵃⴱⴰ. ⵖ ⵓⵙⵇⵙⵉ ⴰⴷ, ⵡⴰⵍⴰⵢⵏⵏⵉ ⴰⵢⵜⵎⴰ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵔⴰⴷ ⵏⵥⵕ ⵜⵜⴰⵊⵔⵉⴱⴰ ⵢⴰⴹⵏ. ⵎⵔⵃⴱⴰ. ⵙⵉ ⵊⴰⵎⴰⵍ ⴷⴷⵉⵡⴰⵏⵉ, ⴰⵏⴱⴷⴰⴷ ⵖ ⵍⵉⵜⵜⵉⵃⴰⴷ ⵉⵎⵓⵏ ⵏ ⵜⴷⵔⴰⵡⵉⵏ ⵖ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⴰⵔ ⴽⵉⵏⵏ ⵏⵜⵜⵛⴽⴰⵔ ⴱⴰⵀⵔⴰ. ⴰⵢⵜⵎⴰ ⴷ ⵉⵙⵜⵎⴰ, ⵏⴳ ⵜⵜⴰⵎⴰⵎ ⵉ ⵜⴷⵔⴰⵡⵜ ⵏ ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ, ⴰⴷ ⵏⵎⵎⴰⴳⴳⴰⵔ ⵖ ⵜⴷⵔⴰⵡⵜ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰⵏ, ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ. ⴷⴷⴰⵡ ⵏ ⵜⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵜⵉⵡⵉⵣⵉ ⵏ ⵜⴽⵔⵣⴰ ⴳ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⴷ ⵓⵙⵎⵙⵉ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ, ⵍⴰ ⵜⵖⵉⵎⴰ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⴰⵢⵜ ⵙⴰⴷⴷⵏ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴷ ⵓⵙⵎⵙⵉ ⴰⴳⴷⵓⴷ ⵏ ⵢⵉⵔⴷⵏ ⴳ ⵜⵉⴽⴽⵍⵜ ⵏⵏⵙ ⵜⵉⵙⵙ ⴽⵕⴰⵜⵜ. ⵉⴳⵔⴰⵡⵏ, ⴰⵎⵔⴰⵔⴰ ⵏ ⵕⵕⴰⵢ, ⵉⵙⵇⵇⵉⵎⵓⵜⵏ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ, ⵉⵙⴼⵙⵔⵏ ⵏ ⵚⵚⵏⵄⵜ ⵜⴰⵇⴱⵓⵔⵜ, ⵜⵉⴼⵔⴰⵡⵉⵏ ⵏ ⵢⵉⵙⴰⵏ, ⵜⵉⵎⵖⵔⵉⵡⵉⵏ, ⴰⵥⴰⵡⴰⵏ.